Uwẹ lẹn ikpẹdẹ ne Osẹnobua kọ ọmọ ne otọ na. Era agbọn, ọba nọ si ojie gbo, ewewe bhiẹ nọ si ologho. Umwemwu nọ sọn agbọn na, uwẹ nọ. Ọbalọ nọ sọn agbọn na, uwẹ sẹyẹ nọ. Ẹwẹ, odamhẹn, asọn, uwẹ nọ. Inẹ nọ sọn otọ na, uwẹ nọ. Aba nọ gbẹlẹ ogho khin, uwẹ sẹyẹ nọ. Ọnọ gbẹlẹ ogho, wẹ dẹ tohan mhẹn, wẹ a ji mẹ gbera. Ẹmwẹ agbọn na ighogo. Ẹmwẹ agbọn na ighogo nọ. Ẹmwẹ agbọn na ighogo. Ẹmwẹ agbọn na ighogo. Ẹmwẹ agbọn na ighogo. Eso le ohan mẹ gbe so. Ẹmwẹ agbọn na ighogo. Eso viẹ, eso ghọghọ. Ẹmwẹ agbọn na ighogo. Eso ghọghọ, eso viẹ. Ẹmwẹ agbọn na ighogo. Ẹmwẹ agbọn na ighogo. Ẹmwẹ agbọn na ighogo. Heu, bacha khọ bhe họn. Bacha, ebi mẹ bhọ dọ, ebi mẹ họn ẹnina. Mẹ bha sẹlẹ. Ghe vae, bu wẹ ya che bhọ. Mẹ, Ọmọzokpia. Ọmọzokpia. Uda ọkpa nọ, u da rẹ khan obhi ẹ, ha bu mẹ vade yẹn bhi uwa. Bha da re obọ obọ bu mẹ vade ghe, wa ghe, bha ho, bu ọyọ wẹ wẹ lu ye bhọ. Mẹ yọ ghe mẹ la riọ ni sẹ. Jimonu nu wa khua ẹ. Wa yi mẹ he, ghe yan ghe wẹ la riọ nẹ sẹ mẹ. Bu wẹ rọ ni ta? Ihi, mujafo, mujafo. Aghua, obọ gbe nẹ sẹ mẹ. Ghe wẹ la riọ nẹ sẹ mẹ. Uwẹ a rẹn bu ta? Mẹ mama huẹmhọn Ẹdeghọnghọn. Bọ bha ta, wẹ na bacha huẹmhọn egbe. Uwẹ huẹmhọn. Ẹghẹ ni bhọ nọ bhi mẹ rẹ huẹmhọn oja? Wẹ sẹ wẹ ghene wẹrẹ wẹrẹ na. Bha da wẹ sunu wa re, bha da bu mẹ vade. Ẹmhọata. Ẹhẹn, mujafo. Ẹdẹ ọghọn wẹ yọ wẹ guanọ. Va de dọ tọta chọ re. Obu. Obu. Bishop, bro, kazo do kwa na ka fa. Let me go di car. So bo iro re lu mi. Yo, ede mo ba de. Miẹ Ẹdeghọnghọn. Miẹ Ẹdeghọnghọn. Miẹ Ẹdeghọnghọn. Bha de ẹkẹ ejẹjẹ na. Bha ni bha hoho a na. Bha eri tọn bia bhi ọ. Bha na bha bu mẹ, ẹghẹ nya ghe Ẹdeghọnghọn ba. Je ha. Bi ma be lu. Ihi. Ebi bha lu, bha ta. Ẹmhọata. Wẹ na gudu avadi sẹ mẹ, ye bha la dọ re mọmọ. Obọ, obọ, bhe ji bha guẹre asẹ na. Obọ gbe nẹ ọkhuẹn dẹ mẹ. Obọ gbe avadi sẹ mẹ. Bhe ji mẹ wẹ tọ mẹ, bha na si mẹ bhọ rere jẹjẹ nya. Idodẹ mẹ. Ma sure. Eo. Ọya mọ bha. Ọnọmọ na. Ọlẹ sure. Idodẹ mẹ, ma sure. Eni wẹ sẹ ya ye. Wẹ sẹ ya mudia. Jakhẹ mẹ o. Jakhẹ mẹ. Ẹdẹ agbọn na sẹ mẹ, ma sẹ mẹ emhin nọ ya nya khẹ. Wẹ obira mẹ kuọ mẹ bhi egbe. Idodẹ. Idodẹ, ye ẹmhọn agbọn na la sẹ kpo ẹ. Ọ dalọ a ghe, ma sẹ ye nyẹn eso da. Wẹ nyẹn egbe họn. Ọ wọ fo o, ọ wọ fo. Kamude mẹ lẹn ẹbọ ne okhuo ni di sabọ lu. Oju nọ. Aghọn ne okhuo ni nya, ọ ki yi Ẹdeghọnghọn nọ bu okpia ọbhebhe. Okpia ni mama bha lẹn, bhi idumu ọbhebhe, and ọnọkpia mhọn igho. Like, ọ ki yọ nọ bu omi oje. Mẹ lẹn ẹbọ ne okhuo ni di sabọ lu, mẹ lẹn emhin. Ọ khuẹn mọ igho fo, ọ yọ ria. Idodẹ. Wẹ gene wẹ wẹn de o. Ọ ta ra. Okhuo biẹ wa ne ri bhọ ni idumu na, ẹlimhin, ghe mẹ huẹmhọn Ẹdeghọnghọn. Ẹlimhin. Mẹ huẹmhọn ọle. Ọmẹ. Ọmẹ, họn. Mẹ dẹ dọn mẹ gbe. Za khua khua bẹ ja da miẹ mẹ ghe. Ọni deghẹ ọ na te wẹ sabọ yọ bhe. Rẹ bhe ebi mẹ tama na, mẹ de lọ bhe. Obhio, ebe uwẹ nọ ta ni nu wẹ tae, ọkpa ki nọ, ẹmhọn igho ma ye nya, ẹmhọn igho a ta nya, igho a guanọ. A bha miẹ igho, ọ bẹ da sabọ riọ nọ ma mhẹn ni. Idodẹre, ọkpa mẹ biẹ bhi okota nya. Ja fo, mẹ tama. Ọni igho na te, mẹ dẹ sẹyẹ lọ. Mẹ sẹ mhọn ebi mẹ tae, mẹ na da miẹ emhin ghe, mẹ ki yọ he ye mẹ da lu. Obhi ọmẹ wẹ khin. Ọni mẹ jọn ẹn. Wẹ rẹ bhe ebi mẹ o mẹ tama na. Wẹ rẹ ọmọ, mẹ dẹ lu ẹ. Ọmọzokpia. Ju wẹ la miẹ ẹkpisẹ nya uje. Ju wẹ la da miẹ ọn. Abe, abe rọ bhi otọ lai, akọn nọ bhi oran. Idodẹre. Idodẹre. Mẹ ka họn. Mẹ dẹ lu mi. Ọni ẹkpisẹ nya uje ni, mẹ dẹ lu mi. Wẹ rẹ bhe ebi mẹ ta, mẹ sẹ mhọn ebi mẹ sẹ ta ghe a ki mẹ mẹ bha mu sẹ. A da miẹ mẹ bha lu ọre. Rẹ bhe ebi mẹ tama ẹre. Obhio, Ileghe nọ sẹ ki ho. Hey, Ileghe ju wa. Oh, papa, kue tẹ na bhe mi na. Ileghe ju wa. Ju wa. Ileghe. Idodẹrhe. Ileghe ju wa, nọ rẹ mi igho rẹ ha osa ye. Ima nọ gua dọ. Idodẹrhe. Idodẹrhe, mudia, mudia. Nẹ. Ah, the boy. Wẹ di mama khuẹn mẹ mẹ o. Wẹ ki do dede guẹ yi mẹ obu inẹ. Mẹ rẹ khuo ne mi na ni si bhe ju wẹ yere. Ne feni. Inẹ, mẹ huẹmọnlẹn. Be a tie wẹ huẹmọnlẹn? Wẹ lẹn be a tie a huẹmọn egbe? A huẹmọn ọria. Ọni, emi na, mẹ wa ebi mẹ a tiọle nọ, jabe ẹlọ na gbe bhi ukeke ni, nọ rhuan ni. Ọ mọn ebe a sabọ lu bhi egbe. Inẹ. Ọ i wo sabọ miẹn sọn te. Ọhan mẹn da gbe ma. Bacho ni bhe sọn nọ re a miẹn. Na da miẹn mi ghe ọ i sabọ di ude ebo nu uwẹ rẹ gbo. Nọ rẹ dẹ ebakhọ nu uwẹ rẹ khọ a. Na da miẹn mi ghe ọnọ rhirhi nọ rie wọ ne egbe na re bhi jan, ọ ki dagbare. Tama mẹn mi nọ ẹn. Inẹ, mẹ huẹmọnlẹn, mẹ gene huẹmọnlẹn. Ọria i zẹdo tuẹ ọ ki a huẹmọn ọria. A i huẹmọn ọria. Mudia fo, mudia fo. Uwẹ leki uka ẹbho, uka ẹbho na gbe ẹbho mana, ne guanọ ẹ, ne bha sẹ sabọ miẹn. Wẹ lẹn emwi. Rẹ ẹdọ rẹ sẹ bhi Omiọn ne oje nọ sẹ ma. Inẹ, mẹ a huẹmọn Omiọn ne oje. Ẹhẹn, iriọ ka dia. Ẹghẹ ni imẹ bhọ re baba, mẹ a ka huẹmọnlẹn. A ki dọ zẹ buẹ, ọ na huẹmọn egbe da dọ fẹkẹ avai. Iriọ nọ. Inẹ. A ki miẹn Omiọn ne oje ọ bha huẹmọn mẹn, bi mẹ ki da lu yẹ? Sẹsọ ni obọ. Eria kpọ a bhọ ne uwẹ ne ẹbho mana. E kpọ a ne guanọ ẹ, ne bha sẹ sabọ miẹn. Ramude, ene mọn igho, ọle mẹ guanọ nu uwẹ bọ. Mi rọ mọ nene obọ gbe. Abọ gbe ọ, ọ nọ khuẹn dẹ mẹ. I rhie tae. Vae, ẹdẹ ne I bha vae na, ileghe eva a dọ miẹn. Bhọ kẹrẹ tu ukpọkpa ye? Bi bha kẹrẹ rẹ ukpọkpa ji mẹn ye? Yo, wẹn ya, wẹ van. Ẹdẹ ma va du wa nẹ, ẹdẹ oyi miẹn ma emi esọ bhi uwodẹ. Ọ zẹ ma, ọ bha da gba ma nere. Wẹ huẹn wo. Oya ki ra bhi uwodẹ, bhọ kẹrẹ rẹtẹ mẹn ye? Ẹmọn oyi rẹtẹ mẹn, mẹ lo ẹmọn oyi khọ. Ya han. Wẹ le kamẹrẹ ọni ileghe na rẹ nẹ do va. Wẹ de wẹn wo. Oo, e ya tie mẹn huẹn yan. Wẹ tie mẹn huẹn, kẹ kia khu emẹ. E ya tie mẹn huẹn yan. Na wo wo, ji ileghe gba nu re mẹn. Wẹ huẹn ya. Huẹn wo ye mọ ma, huẹn ya. E ya tie mẹn huẹn. Wẹ họn yan. Mẹ mane bi wẹ bi oyi ko miẹn. Ji mẹn tama, ọnọ zẹ ba nọ ri bhọ. Ukpọn ni bha nele, ni bha ne ruẹn. Eni ukpọn bha ki ne va de, bha da khiẹn ọnukpọn. Ọnukpọn rẹ egbe da ya bi sẹ mẹ na. Bha be khọ, bha kpẹlẹ le wẹ bi obhi ẹ, mẹ lẹn bha khọ. Ọ ye wẹ tama ma ghe yan, ọnukpọn ni a gbẹdẹ wẹ, ma di che ha osi wọ bhe. Ọ ye zẹ ma da jẹjẹ nere. Bha khọ. Ọni bhọ ki zẹ, bha ye mu ekpẹn ni kpọn egbe bha na di rọ ne ji mẹn. Ji mẹn tama, ẹdẹ na re ashan, ebi obọ bha sẹ bha ke a lu. Bha ye lu emi be ne obọ bha sẹ. Wa họn yan. Dada ne emi na dẹ nẹ. Ọ be re ọbhabhọ. Ọ re ọbhabhọ. Wẹ wian wo wo. Ẹ chẹchẹ mẹn wian wo wo. Ẹka ki mọ kẹrẹ ẹdẹ ni? Ushọn mẹn kpa. Ushọn mẹn kpa. Ushọn kpa kẹrẹ. Be ja miẹn bhi igho ileghe bha gba. Ukpọn bha bha họe. Mẹ di dọgua re ebe ne mẹ họkpọn ki ha osa. Mẹ di di leghe ba leghe, ẹkpẹn ẹkẹn nọ. Ah. Ọ ha sẹ serious? Iriọ nọ. Huẹn wẹ huẹn wo wo. Eye. Huẹn a. Igho bhe re bhọ ma na rẹ ha ọni osa. Ẹkpẹn ẹkẹn nọ. Uwa ishan riọ o. Mẹ khẹ bhi uwa. Wọ re mẹn. Ọ ha ki gba, wa re ji mẹn. Eriọ oya. Amiẹn mi gbe, amiẹn mi gbe, amiẹn mi gbe o. Agha miẹn mi gbe vbe agbọn na o. Yeah. Amiẹn mi gbe, amiẹn mi gbe, amiẹn mi gbe. Ẹ ti ghọnghọn bhi ọse mẹn. Iran ma ke ota. Kiwo. Ẹ de ghọnghọn. Idodẹrhe. Ramude khẹ esunu. Ẹvan, wẹ lẹn nẹ mẹ, ọ bha sẹ uwa re fo, mẹ ya sabọ va ẹbho na. Inẹ. Ọ re uwa. Idodẹrhe. Ẹvan, ebi nọ rẹ ne wa lu emi ye ne odẹ. Eye, mẹ mọ ye re avọn ni. Iye mẹ mu fia. Ẹwẹn igho nọ. Sade mẹ ẹwẹn igho, ọ da didi rọ ne mẹ ta o. Mẹ ye van. Ji ma ne egbe sibhi ena re, ma jọ agbo ọvọ bhe na, a da lẹn mọ. Ma ne egbe sibhi ena re. Oyi mẹ khin? Ọ bhọ tie wẹ oyi ni? Ji mẹ tama ẹn. Ọnọ re emi nọ bha ha osa ẹn. Nọ yọ sọ ẹn, oyi nọ. Ju ki da miẹn ẹkpigho nẹ, wẹ mu re, wẹ rẹ mu igho mẹn bhe gbe. Ju da na miẹn. Ẹ de ghọnghọn. Ẹ obọ re. Wọle. Mẹ di guanọ ni igho ni. Ọkpa kin nọ, mẹ hu nu uwẹ vivi. Ibibia. U di ja khẹ mẹn. Ebọ rẹ khin, ebọ rẹ ja ye. U di ja khẹ mẹn. Idodẹrẹ. Ebọ rẹ a khin, ebe rẹ de. Mẹ di ja khẹ rian, de mẹ hu ne uwẹ Idodẹrẹ. Bro, nukpo ekana rẹ vivi. Yọ vwobọ. Mo fi. Wẹ di ja khẹ mwẹ. Mẹ di ja khẹ mẹ rọ vivi. Aba bibi. Aidaghu wede. Ẹkẹgbe bi shọnshọn. Ọlọjọ mẹ da yọre o. Irẹyua. Ẹyi mẹ da ke mẹ re. Uwa ne je mẹ. No sẹrẹ ji mẹ. Mẹ ni u khana rẹ khian. Eo, e wa sẹlẹ mẹ, imẹ. Erebhe kere erebhe keke chi odaro. Imẹ. Make wa jẹ, make a jẹ. Eo. Ẹdẹ ghọghọ, ju wẹ jo. Eto mẹ rẹ dọlu, mẹ a kọ nokhuo ri. Eto dọlu. Ẹnva. Wa sikẹ mẹ ho ni ni ẹta va. Wẹ lẹ mhi ghe ukpọn ni do dẹre bi ọmọ zọ kpe ara ẹ yọ va ẹ. Wẹ lẹ mhi ghe ọmọ miẹn dọ mhọn mhọn ba. Oghe nọ inẹ, oghe nọ. Mẹ bha ho ghe. Bo rẹ lẹ ye, ọ ta mẹ. Mẹ bha ho ghe. Imẹ. Ateso si ri amẹ ta e, wẹ ghe ma la ri iko ni khuo. Wẹ họn mi, mudia fo, mẹ wo mama lẹ yẹnyẹnyẹn ghe Ateso. Ọ mama wo lu ẹmhọn, ọkpa ki nọ. Ọ jẹrẹ bha ho ghe. Ọ bhe nọ Ateso, iguẹ gbọ e. Ẹmhọn ata. Iguẹ gbọ e. Ateso ya ghe nọ kere nene ikpọn rere bhe da ya fo gho. Ino ni ọkpa. Baba Tanya. Ẹkọ wẹ kẹlo ẹ. Ẹkọ ruẹ ghe okpia nu wọ ghe uwu ẹmhọn ọle ghe ọya. Ọ jẹrẹ ẹkọ a. Ọ jẹrẹ gbẹn wi lele. Ẹ wi lele bhe ti kua. Ọ mi mhanẹ bọ khọ ẹ. Ẹkọ lo ẹ. Ani imiẹ inẹ. Ahu ẹmhọn oya. Vano dọ bọ. Sẹ ka miẹn ba wa sẹ ka miẹn hẹ o. Ọna ka miẹn, areba na bha sẹ miẹn o. Irọ gha miẹn ọle bha gbọn. Ojọbo wo wo, belu obhi omhẹn. Ẹni ọbe, ọ le so obhi ọe. Ẹni ebe. Jọ ke da miẹn ẹni ẹ. Ugbudin, ọle bha da yẹn. Eye, ma yẹn bhi ugbudin. Ọkpa ki nọ, ọ la miẹn wẹ na bhi ugbudin. Eni ọkpa, ọ la da miẹn ẹni ẹ ne ja bhi nian. Imẹ wẹ ọshọ na re nian. Imẹ wẹ ọshọ na re nian. Wẹ ki rọ na ta? Okhuo mẹ yọ ne mẹ la re. I nọ le yọ ghe, ima bha miẹn ẹkpẹsẹ yan ojere. Ọ da sunu, ọ da ka. Oyo mẹ da yi mẹ ghe, ọ di lu ebọ da sabọ lu. Nọ na da miẹn ọni igho na, ọ ki re mẹ, mẹ rẹ re ọnọkhuo na. Iriọ rẹ miẹn wẹ na bhi ugbudin. Ọna da sunu nian. Oyaba, ọ bha kike mu obhi ọe ẹse na. Ẹyẹn nọ so obhi ọe. Obi nọ zẹ obọ bhe gbe obhi ọe. Ọ ki gbe obhi ọe. Eyo. Ojọbo wo wo. Ire nẹ ẹbọ na bhiẹ, wo wo, wo wo, wo wo. Ebọ rẹ a khin wẹ lẹ mhi ghe wẹ di sabọ lu, lu ọle. Je gbe dan obhi ọe. Ọle ọkpa mẹ mhọn ọmọ na agbọn na. Ma yẹ mhọn aba, ma yẹ mhọn inẹ. Obhi omhẹn a ju nian, ọ sẹ mhẹn fo. Ojọbo wo wo. Ebọ rẹ a khin lu ọe. Imẹ di hasa, mẹ bha sabọ hasa. U ki re mhẹn a miẹn sọ, wọn ni a lu ẹbọ na. Wo wo. Wẹ lẹ sẹ, ma ni ọbo. Ukhumu, ọkpa ma ri bhi emhin ne ja bhi nian. Ọkpa ki nọ, Osẹnobua nọ mu otọ nọ mu ukhun. Ọle ọkpa ri uyẹnfan. Isẹ. Wẹ di zẹ obhi ọe ẹbọ bhe na, nọ gbe ikpẹdẹ nẹ, na da ghe ebọ da dia ye. Mẹ họn. Mẹ họn. Ira da lọ ye. Obu, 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 jọbo. Ọ di sabọ leba. Adisa zọ obọ fo. Obu. Na ghọ. Obu. Eruwa. Mẹ yọ hẹ Eruwa. Eruwa. Ẹni bhe ọkhan na khin bho? Eruwa. Arama. A tue egbe, ẹko ọka yo da hin, da rẹ ghe ne oyo mhẹn re a so che Eruwa, Eruwa. Oko. Oko, wo wẹ van. Mẹ mhọn obhi ria ẹmhọn na sọn, mẹ da yọ, mẹ di se ekọ, mẹ dọ miẹn. Be ki da dọ lu bhi ekọ? Egbe bha dan ọbhi uwẹ, mẹ sẹ ye gbe lo wẹ, mẹ da yọ, mẹ di dọ bhi ye, ni u ri kpo miẹn ghe van. Egbe bha dan ọbhi uwẹ, ọni ki gbo nọ, be lu ọbhi uwẹ? Ẹnyẹn sa ẹ. Hẹ o, ẹnyẹn sa ọbhi uwẹ. Ọ yi wẹ sẹ sa yan. Ẹnyẹn ki gbo sa ọbhi uwẹ. Wẹ tama mẹ, bha lẹ bi bha mhanmhan. Mẹ lẹ bi bha mhanmhan. Ramude okhuo mẹ khin, bha kẹ kha re mẹ gbe iba, mẹ nẹ nẹ re. Bha da ha mẹ osa na. Ji mẹ tama ẹ, mẹ ye okhuo ni riọ, a miẹn bha bha ha mẹ osa na, eji da miẹn bha, ke a tu ni bha. I ke a na bha ni jere bhe, i ki tu rẹ khan bha. Ọ bha sẹ serious. Bẹzẹ ọ bha da serious? Mẹ di, mẹ ni riọ ni igho na re. Wẹ u ri kpo mẹ ghe mẹ, re uki eva mẹ. Uki eva mẹ ke da gbo re nẹ. Mẹ ki gbo va eghe ni, u kọ mẹ wẹ ẹnyẹn ki gbo sa. Ẹnyẹn ka sa ọbhi uwẹ yan, wẹ ẹnyẹn ki gbo sa eghe ni. Mẹ re uki eva nẹ. Ọ kha lu osa ghọ ria. A di miẹn egbe. Ọnuwa gbe, ọmiọn obo rẹ ẹbọ o. Ọnuwa gbe, ọmiọn obo rẹ ẹbọ. Ọnuwa gbe, ọmiọn obo rẹ ẹbọ o. Ọnuwa gbe. Hmm. Ene ri bhi ẹdẹ, ene ri bhi asọn, ene ri bhi odamhẹ. Bha wia wowo, bha sha bu mẹ va ẹre, ne a da miẹn agbọn a miẹn mẹ, e da nọ mẹ, ibha ne imẹ ga, ọ ki bhọ? Bha wia wowo, bha dọ re ẹkpa mẹ, ibha gua ne agbọn a jẹ mẹ, ne a nọ mẹ ghe ibha ne ima ga, ihoho ọle bha khin. Ene ri bhi ẹdẹ, ene ri bhi asọn, ene ri bhi odamhẹ, bhi owo igbe bha, bha dọ re ẹkpa mẹ, bha bu mẹ va ẹre, ne a rẹ himhin okpia na ne ọ ri bhe na. Bha va ẹre, bha va ẹre, himhin ọle. Bha va himhin ọle. Himhin ọle. Bha himhin ọle. Bha wia wowo. Bha wia wowo, bha himhin ọle. Bha himhin ọle. Himhin ọle. Iwabu. Ọmọzokpia. Ọmọzokpia. Hey. Ọmọzokpia. Ọmọzokpia. Ẹdẹ ọghan. Inẹ. Wa ka miẹn ebi imẹ họn. Wọ ke wọ họn. Ẹ o. Ọ wẹ daghe, emhin sọn mẹ bhi oni. Ene ekhen ọ ri oya ni. Ọ na tiọle, Ọmọzokpia nọ ri bhọ. Ọkpa nọ da dọ gbe ukhumu bhi otọ bhi eko nọsi ate eso. A ghe, beji a da miẹn ate eso bha ye re ne dọ si osa. Eji ọ ki da wa gbe ọni ukhumu bhi otọ nian. Ọni ukhumu da gho, gọ, ọ da gho denegbe, ọ da gho denegbe buẹ. Inẹ, ohoghe nọ, wẹ ri ọta ne gia yọ gbe. Buwẹlẹlẹ. Bha ti nẹ ohoghe na. Inẹ, ẹnyẹn ọ si Ọmọzokpia, ọ ye ukhumu. Ẹnyẹn eso. Buwẹlẹlẹ, inẹ. Ẹnyẹn eso. Beji a da miẹn ẹnyẹn eso, be ki zẹ a bha mu eji ọbhebhe sẹ ọ nọ bun ne ọ re ukhumu nẹ bhọ. Ramude, ọni ẹnyẹn obi nọ sọ, odudu nọ sọ, re fo ẹzẹ. Ọni ẹnyẹn obi dudu re fo, ẹ o. Bi ọ mama zẹ ne ene ẹbho na da ja ire. Ẹghe ne aba ẹ ka re yu, ẹnyẹn gbe ọle. Inẹ ya yu, ẹnyẹn gbe ọle. Ọna yan khian ye yu nian. Ẹnyẹn. Ene ẹbho na, e mẹ e ye ẹbho. E ye ẹbho lo, a i fi unu. Inẹ, a bha fi unu. Guagua khuọ de bhe na re sunu. I, guagua ko. Buwẹlẹlẹ, ọni ọmọ na. Ikakunu ni da na ji mẹ da ye họ. Ikakunu ni da na kọ wa. Yi, ẹ dẹ ọghọ. Inẹ. Va, va, va. Sikẹ mẹ. Eka ghe ke ikhọn na yan nuwẹ, ke imẹ viẹ bhọ ne uwa na. Eva hin. Mẹ nọ ẹ, mẹ ni ẹtẹ wẹdẹ nọ zughu zughu. Ọ de diguẹ. Ni mu fia. De diguẹ, de diguẹ. I na ta na zughu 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 bhe dan. Ji mẹ tama ẹ. Ẹnẹ na rẹ asha ẹchẹ ji mẹ miẹn biẹ ni bhi okhan ni. Ẹchẹ ji mẹ miẹn biẹ le. Ukpishẹ nọ timu ọnu hua ni ẹchẹ jọ timu ẹ. Eye, Ojọbo, wẹ yọ niẹn egbe, niẹn egbe, niẹn egbe, be sunu, ọbhi omẹ bhọ ki bhọ? Ọmọ ẹ. Ha! Okpia wẹ khin. Wẹ di ọni wẹ ghẹghẹ lu ghaghagha nana yọ ẹ. Wẹ di ziẹn egbe. Ọna ye ẹmhọn okpia la ẹmhọn okhuo, ọbhi omẹ ni mẹ mu bhe dan na, ọ ki bhọ, ọ be dọ khọ la, ọ dọ fia, jọ ye. Ọmọ ẹ, wẹ yere mẹ ka tama, ima nọ bu, ukhumu ọkpa ma sabọ re bhi emianmhẹn ne ọbhi ọle a khọmọn. Ọkpa ki nọ, Osanobua nọ mu otọ nọ mu okhun, ọle ọkpa sabọ re ihimi egbe ne ọria. Ọbhi omẹ ki bhọ? Ọmọ ẹ, ọbhi ọre, ọ si ae bhọ a? Ẹmhọanta. Ọbhi ọre yu. Ọmọ zokpia. Mẹ bha rẹọbhọ. Obhi mẹ, mẹ tama ẹ ghe, ọle ọkpa mẹ mhọn ọmọ na agbọn na. Wẹ imẹ ghe, wẹ di sabọ lọẹ. Ọ kibho. Rẹ ma mẹ. Aba, kuegbe re. Mẹ kuegbe re, obhi mẹ kibho. Eni wẹ da soso rẹ bhe na. Kuegbe re, aba. Ọni wẹ rẹ yi okpia. Ebe sunu, sunu fo, obhi ẹ yu. Obhi mẹ, mẹ bha rẹọbhọ ni. Dọ rẹ ma mẹ ejọ obhi mẹ ye. Dọ rẹ ma mẹ. Okpia na, wẹ lẹn sẹ, ami agbọn, nọ na agbọn ni ma biẹ ko ye na. Mẹ lẹn emhin. Edan ni, ọle a tie ọle ẹguọkhọ. Ọ di sabọ yo. Imẹ a ye edan ni, obhi mẹ di che va bhe agbọn na agbọn na. Obhi mẹ ki che va bhe agbọn na agbọn na. Ojọbo, ẹbho, imẹ mu egbe. Ejọ rẹ a khin, mẹ di yo. Tama mẹ ejọ ye. Mẹ di ye edan. Wẹ lẹn be zẹ mẹ da ta ọna, aba. Ọluwẹdẹ ni, ọ bha lẹkhẹ. Wẹ di gbera ẹdẹ ihinlọn, ukoke isẹn. Ukoke ọzisẹn ne uwẹ a sẹ, eni ọluwẹdẹ ẹguọkhọ ye. Mẹ mu egbe. Ọta ribhọ ne uwẹ a ta ne ọluwẹdẹ ne uwẹ guanọ, ne ọ da chudia nẹ. Ọni ẹghẹ a sẹ, i di tama ẹ. Ọkpakinọ, uhi ọ ribhọ. Ka ehọ nọnsẹn. Otọ ọkpa sẹghẹsẹghẹ bhi uku uwa nọ kere a khin, ọle a sabọ nabhe ọluwẹdẹ ni. Ọria bhebhe nọ a ki sabọ ye che nabhọ, nabhe ọluwẹdẹ ni, uyumi ọle ọsọ ọria ni. Ka ehọ. Ikpemiẹn hia, ọle wẹ a sabọ nọ. A miẹn da miẹn ọni, ikpemiẹn hia na niẹn, ọmọe, otọ ọkpa sẹghẹsẹghẹ, ọle wẹ a sabọ rọ hin. Ọle a yi ibiava, ọle khin. Otọ ọkpa sẹghẹsẹghẹ, ọle wẹ a sabọ rọ hin. Bezẹ ọni na da jabi nia? Ọ yi beji ma ghọ la agbọn na. Ọ yi riọ, ene ẹlimhin ghọ ẹre. Ẹmhọanta gele nọ, ọle ebu wẹ guanọ shan na. A i rọ hin emhin agbọn ne gungu, aba ne biaba wa ẹn, ne dọ biẹ wa na, ọ da chi ebe rẹ fi uwu ẹdẹ. Ọle zẹ, ene ẹlimhin, e da ye mu orukhunmwu na, e da ye mu ọmọ, wẹ ọ tatobọ nọnsẹn. Mẹ mu egbe, mẹ mu egbe, mẹ di yo. Obhi mẹ di che va bhe agbọn na agbọn na. Ọmọe, imẹ tọ tama ẹ. Wẹ da sẹ eji mẹ tama ẹ na, wa robọ bhi eva nọnsẹ, wa rẹ gu ẹlo, wa dedi guẹ. A jẹ ẹlo nọnsẹ bi ọsọle ko kugbe. Ọna mẹ da miẹn tama ẹ. Obu ojọbo. Ebu guanọ, ọ di sẹ obọ. Isẹ. Ẹ ma gbọna ighogho. Ẹ ma gbọna ighogho. Ẹ ma gbọna ighogho. Ẹ ma gbọna ighogho. Ẹ ma gbọna ighogho nọ. Ẹ ma gbọna ighogho. Ẹ ma gbọna ighogho. Ẹ ma gbọna ighogho. Eso le ohan mẹ gbe so. Ẹ ma gbọna ighogho. Eso miẹn le ohan mẹ gbe so. Ẹ ma gbọna ighogho. Ẹ ma gbọna ighogho. Ẹ ma gbọna ighogho. Ẹ ma gbọna ighogho nọ. Ẹ ma gbọna ighogho. Eso viẹ, eso ghọghọ. Ẹ ma gbọna ighogho. Eso ghọghọ, eso viẹ. Ẹ ma gbọna ighogho. Eso ghọghọ, eso viẹ. Ẹ ma gbọna ighogho. Ẹ ma gbọna ighogho. Ẹ ma gbọna ighogho. Ejaye na, mẹ ye sha yẹn gbe, amami amẹ de ara mo mi khọ a, mẹ ye sha yẹn gbe o. Ejaye na, mẹ ye sha yẹn gbe, amami amẹ de ara mo mi khọ a, mẹ ye sha yẹn gbe o. Ejaye na, mẹ ye sha yẹn gbe, amami amẹ de ara mo mi khọ a, mẹ ye sha yẹn gbe o. Ejaye na, mẹ ye sha yẹn gbe, amami Jayena, meye sha miegbe, mami amie dara mo mi khoa, meye sha nyegbe o. Jayena, meye sha nyegbe, mami amie dara mo mi khoa, meye sha nyegbe. Mami amie dara mo mi khoa. Meye sha nyegbe. Mami amie dara mo mi khoa. Meye sha nyegbe. Mami amie dara mo lo khoa. Meye sha nyegbe. Mami amie dara mo mi khoa. Meye sha nyegbe. Uwẹ lẹn ikpẹdẹ ne Osenobua kọ wẹ ne otọ na. Era agbọn ba nọ sio jẹgbo, ewe wewhiẹ nọ sio logho. Umwẹhunu nọ sọ ne agbọn na, uwẹ nọ. Ọbalọ nọ sọ ne agbọn na, uwẹ sẹyẹ nọ. Ẹwẹ, odanmwẹ, asọn, uwẹ nọ. Inẹ nọ sọ ne otọ na, uwẹ nọ. Aba nọ gbẹlo gho okhun, uwẹ sẹyẹ nọ. Ọnọ gbẹlo gho wẹ dẹ, tohan mwẹ, wẹ a ji mẹ gberra. Tama mwẹ, ikpe emwi hia ne uwẹ ho ne imẹ lu niẹn. Ovbi owẹ nọ sẹ ẹvbo na ewa, imẹ hu nọ tie vae vbọ ne agbọn na. Ọzeva. Imẹ hu ne ovbi omẹ mama fe, I hu ne ọ mama mwẹ igho. Ọzea. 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 Eneva na mwẹ fo. Uwẹ mama wẹ mọ vbe gbe. Ẹlo mwẹ. Rẹ ma mwẹ. Wẹ gha rẹ lu ẹmwẹ, ene emwi na ne uwẹ guanọ, I ki luọ niẹn. Wẹ rẹ sabọ miẹn mwẹ lu mwẹ, ọkpa ki nọ, ebi mẹ guanọ, luọ ẹmwẹ. Ovbi owẹ dije vbe ẹvbo na gbọn na, I ki ra be na, igho nọ sọ leki bun gberra ẹkẹ nọ rre vbọ ne otọ na. Ọkpa ki nọ, tama ovbi owẹ ne ọ guan na rrie, ọ gha zẹ ke ọmọ na rrie. Ọ gha rọ na rrie sha, ẹko wa nọ soso na. Ẹyẹ nọ ya yi nọ rẹ guan ni igho, ọ gha jobọ ọmọ na rrie, ọ ki mi igho. Ọle ọkpa jobọ ọmọ na rrie. Ẹsia. Amazokpia. Amazokpia. Ovbi o. Amazokpia. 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 Idodẹrẹ. Idodẹrẹ, ọni wẹ ke gbe odọ lu na. Eh? Ha, mẹ miẹn rẹ khuẹn mwẹ. Obilu, obilu, obulu, obulu, obulu. Idodẹrẹ. Idodẹrẹ, wẹ tie mwẹ rre vbe agbọn. Idodẹrẹ, vbe asẹ mẹ bia rẹ khuẹn mwẹ. Ọni wẹ wo lu na yan, eh? Ebu wẹ rẹrẹ nọ mwẹ. Ebu wẹ rẹ aho ne mẹ lu nẹ. Tai, mẹ de lu ọnyẹn. Eyo. Ọ wa sẹ fo. Ọnẹ ni ni yọ ghe, ne imẹ tama ẹn, ne uwẹ guanọ akhe. Ọ gha kherhe gbe o, ọ gha hu gbe o, akhe. U ki mu zẹ a vbe ekọwa nọ soso line. U ki zeke wọn. U ki jobọ vbọ ne akhe, igho ki dagba rre. Mudia fo. Mudia. Ghe mẹ a zeke vbe ẹkẹ akhe, mẹ a jobọ igho ki vae. Ehe. Ẹkọwa ni a ma ke sabọ mu ọyan. Ọ ma, mẹ de sabọ mu vbe ẹkọ a ni. Ọni a ba be ne ma rẹ aye. Lure. Eh? Ọjọ de mẹ video. Mẹ de lure. Ọ kuẹ sẹ ọkpa viẹ wẹwẹ akhọ. Eh? Mẹ mọ ru nẹ dagba rre, ebi kilo kọkọ fo yan. Mẹ sẹ ra lọ yan. Ọ tie wẹwẹ akhọ. Mẹ ru nẹ dagba rre, mẹ ko dọ lu ọni lu ọni nọ. Ọkpa ki nọ, uwẹ ọkpa da sabọ na vbe ọne ekọwa ni o. Wẹ a rrie okhuo, ọ da sabọ na vbe ẹkọ nọ wa ni, imẹ a rrie okhuo, ọ da sabọ, imẹ ọmwa da sabọ, uwẹ ọkpa. Wẹ họn? Wọ ne uwẹ tae na. Ehe ovbi o. Ọ mwẹ, mẹ he bu ẹtae. Mẹ ọkpa da sabọ a na vbe ẹkọ nẹ kọwa. Eh? Ẹmwẹ rri vbọ. Ọ tie wẹwẹ akhọ. Ọni wẹwẹ akhọ ni ọkpa kuẹ rre so, mẹ dagba rre fo dọ zeke. Ah! Yo, bo, bo, bo. Idodẹrẹ, bo, bo. Idodẹrẹ? Ma gele Idodẹrẹ. Ehe o. Ma Idodẹrẹ ẹfuafa ẹ. Ehe. Ikpigho. Fẹ igho. Ole, ma gbe igho a Idodẹrẹ. Hai! Gọe. Wẹ a miẹn igho nọ na khẹ ni. Ọgho ikpigho. Wẹ a miẹn igho. Oh, Idodẹrẹ. Ọni wẹ ke gbe odọ lu mẹ na. Eh? Mẹ sẹ mọ bi mia rẹ khuẹn mwẹ. Bu ọkpa mia sẹ tama ẹ. A yẹn de ọ da lọ bu. Obu yo. Ọkpa ki nọ, e ba da lu yẹ yan. Eh? Dọ ha ya te so sa. Ateso. Ehe. Ọsọ nọ kho ni bun gbe. Nọ zima obọ. Wẹ dọ ha le osa. Ọmẹ. Ọni si uru rre. Ẹmwata wẹ gele ta. Ọ mẹ, mẹ na vbe kọwa mẹ do koko. Ehe. Wẹ mẹ koko nọ bun. Ehe. Ishan wo ye ikpigho wota. Ehe. Obu, ifa de o. Bẹ họn. Ẹhẹn, ọgba ẹ. Ọgba ẹ. Ọwọ ọgba. Jọwọ ki da migho. Ẹ nọ mẹ. Bisi waa da nọ mẹ jumẹ da mi gho. Ẹ? Da nọ ya jumẹ da mi gho. Ndẹ baba rẹ ba. Ẹ she tọna ta ni. Ọnukpọ ni. Ekami. Ọna. Ẹkpọkpa nọ. Ẹkpọkpa. Ọ mẹ bi oyo mẹ ko rẹ sukpọn. Ọna. Eye. Aho wa da gbọ na wẹ bi oyo ẹ. Ọna yọ su sẹ. Ena wa jọ sẹ oshọ ẹkpọ oshọ ẹkpa gọ. Ena wẹ a sabọ dẹ oye na. Bẹrẹ ẹtọ nọ ta ni. Mẹ ka lẹ ẹhọ. Wẹ ka lẹ mẹ kẹ. Mẹ nu wẹ lẹ ghe ni. Ọ yọ yọ wẹ yẹ lẹ ni. Ọwọn jẹ. Ọnu wẹ lẹ ghe ni, ọ yẹ yọ yẹ ni ẹmu jẹ ni. Ọnu kpọna te mẹ dẹ ha sa, ika wẹ yọ kun. Ọ gha ye. Wẹ bi ọbhi wẹ, ọ kere gha ye ekpe eva. Ọkpa ke nọ bẹji ki mi mi ghe wẹ bi ọbhi wẹ nọ. Mẹ di shọn ni bha ẹkpa di shọn. Ẹyẹ, zeni obọ. Ọkpẹta mẹ lẹ ọkpẹka dada zọzọ wan yẹn wa. Aka mọ kpo mi igho kẹ a to etere soso re. Jẹ yọ na da yọ mẹ rẹ mu ekpẹn nia ni ọni. Mẹ a rẹ chiẹ ẹni. Ni zeni obọ. Mẹ dẹ dọ bhe kana rẹ shọn. Ẹ rẹ sibhọ re mẹ. Mẹ ka lẹ ẹhọ. Igho va ẹ. Ẹ rẹ sibhọ re mẹ. Bẹju mẹ ta ete mẹ va de. Mẹ dẹ dọ ọni ukpọn mẹ ki rie ọni igho nia te ọ ki gba. Obu. Ọmẹ, ọchọ mi ki. O ye ri iso o ye. Ẹ yọ, ọchọ mẹ kpa ọna bhọ ma. Ye wẹ ye no yo, wẹ are no. Ini wẹ re no, ni na ye. Ami emi gbe, ami emi gbe, ami emi gbe o. Ami emi gbe wa gbọna, Idodo, ẹre wẹ wo tama mẹn nia ghe nia wẹ wo rie obhokhan. Wẹ ye daghe. Ẹ de ghọghọ mẹn rriọ. Ẹ ye tama mẹn ọmẹ yọ. Ma kpa luọ na gbọna, ma kpa nọ. Ẹ de ghọghọ. Ọ dẹ fure. Amẹ obọ oria nọ oria khin. Ọre imẹ ni emhin na. Egbe da fure ghe. Ẹ de ghọnghọn. Ẹ de ghọnghọn. Wọle. Ẹ ya ghun mi hẹn. Ọ dẹ fure. Họn? Be gbi nẹ ki jae. Egbe nẹ mẹn fure. Khuọmọ Osanobua. Ẹ de ghọghọ. Mẹ la ni ọta ọkpa. Ibiano. Tama mẹn. Uwẹ di sabọ bu okpia nọ ruẹ lo. Idodere. Uwẹ ọkpa okpia nọ khọ mẹn guanọ. Agbọn ẹlinmhin, uwẹ mẹ da seyẹ rẹkhan. Idodere, mẹ huẹmhọn ẹ. Mẹ lẹ mẹn, mẹ yẹrẹ huẹmhọn ẹ. Ara ibi, aida mu ẹdẹ, ọria fiẹran ni gogo da zere o. Osẹ lẹn ebi mẹ guanọ, ọle ọ da rẹ ji mẹn, imẹ ọne eje mẹn, losẹrẹ. Wẹ la ye beni kpọna rẹrẹ khan ye, ewe ọ ma ya. Wo wo se awọ ni kpọna. Abu. Wẹ bho va, bho ghe egbe mẹ da nọ rẹ fẹ egbe ghe. Ẹhẹn, wẹ mi rẹ fẹ egbe ghe. Hey! Mẹ tọ so bhi omẹ ye bhe dina. Ọwo ye ja yan. Obu. Abu. Ọni ekpe eva ne uwẹ tae. Ọle khọna. Ẹhẹn. Ọna da yọ ne uwẹ rẹ miẹn ọni ẹsọn, ọ sẹsẹ. Ọle khọna. Ọsẹ. Ọsẹ mẹ hona? Ọsẹ wẹ. Ọhun ẹdiẹ. Obu, obu, obulu. Ẹhẹn, wẹ bho, bha dọ dẹ kọji. Che kole mo swe na ni re le. Ami o ni me ni bha bo e bu wa. We go ma. Tama igho se ne mẹn, nọ de ko ni bha re ji. Asha. Tama ẹghe nọ de ko ji mẹn, igho se ne mẹn. Bha sha na ni. Bha sha na bhi mo. Hey, bha sha na gere che bha e ko. Wala gi dobo nu ko se. Yo, so yo. Te. Yo. Hey, o da be mi de bi o me lo. Hello? Fe oge. Ote. Ote. O sibhọ re? Eye. Ote, o se sibhọ re? O kekere. Ote. Rẹkhan me ji ye na. Ija. Ke ko na ji me ra nye ba. Emhin na. Ibia? Emhin na, je ra nye ba. Ibai? Balu Wẹ nọ ni mẹ fẹ ọghe. Ena. Mẹ dọ fi ọghe. Wẹ vae, Oboshan, mẹ ya lẹ wẹ re kekere. Ọmọzokpia, wẹ vae. Vae, Idọdẹrẹ ọnegbe. Mẹ dia nọsẹ. Ọmọ. Oboshan, obhi o. Idọdẹrẹ. Obhi o. Ukpọn nọ sẹ ọre mẹ mu re. Hey, enin ukpọn na gudu wọn sẹ o, fẹ ọna ghe, ọna di wọ ma. Ọna khua mhi o. Obhi o, ukutu igho wẹ rẹ lu ọna. Obu. Ẹ mẹ rẹ ja. Idọdẹrẹ. Mẹ ki di dọ gha shu wa. Ọ kue sẹ ne mẹ vae. Ọ nẹ o. A miẹn egbe. Obhi o. Obhi o, wẹ sẹ rie bheni? Mẹ rie na. Mẹ rẹ la fẹ awo wo. Ọmẹ, kpando. Vae. Obu. Ọmọzokpia, a bu wẹ lu bhe na? Ọmọ mẹ mẹ mu dia khẹ. Ọmọ ẹ. Ọmọ ẹ si ya. Jafo, jafo. Ja. Obhi ọmẹ ọkpa bhe wo re ni egbe na re bhe eso, eh? Wẹ ya ri dede mẹ. Ọmọzokpia. Ya ri dede mẹ. However. Ọmọzokpia ni nẹ. Mẹ mẹ ji mẹ shi. Ọmọzokpia. Mẹ mẹ ji mẹ shi. Eka be do sa mẹ, ine. Ine. Ọmọ, mu ja, mu ja fo, mu ja. Nẹ. Ọni igho na ni nẹ. He, mu ja fo. Ọmọzokpia. Ju ẹdẹ abhiọn na re ekpigho. Wẹ gbo che nọ, mẹ ọ nọ ta ni. Imẹ ne okpea nọ sabọ wẹna. Mẹ nọ wẹna, wẹ nọ mẹ ji mẹ da miẹ igho. A ne okpea nọ wẹna da da miẹ igho. Ọmọzokpia. Eh? Ọmẹ o. Ọmẹ. Ọbu o. Ojafo. Ọmọzokpia shan. Wẹ shan, wẹ mu ja. Eye. Ọmọzokpia. There you go. Wẹ yi mẹ ghe, Ọmọzokpia, ọre mu ọni ẹkpigho na re bhe ja yin. Ine. Ọni emhin ye ẹbho mẹ bhe gbe o. Mẹ kọkọ miẹ ighe, ọ nọ khan ni ọ wa sẹ do a fi ne obọ o. Nẹ. Wẹ a ka hu ẹwẹn Idọdẹrẹ, Ọmọzokpia ye, bi wẹ yọ ne lu ọ lu yẹn. Wẹ a miẹ ọn, ọmẹ yo bu, sọn kpanọ da rere, ọ da ka. Isẹ ni. Mẹ tama ghe Idọdẹrẹ, ọ wẹ yẹ sabọ gho, ọmọ a wẹ sọn beji, Ọmọzokpia. Je wa bhọ shania? Mẹ sha a mu eto. Wẹ la lu eto. Ọni eto nu uwẹ do gha lu ẹdẹdẹdẹ na i daghe na. Chiẹn dọkpa. So, otu ẹkpigho. Ọni kuẹrẹ tẹ mẹ. Kuẹrẹ tẹ mẹ, o je ghọn a da miẹ o. Avba yeye, a i daghe uwẹ dẹ, ọrhia fieran ni ghogho da zẹre o. Osẹlẹ bi mẹ gualọ, ọle ọ da rẹ ji mẹ. Imẹ ọnẹje mwẹ, ne osẹrẹ ji ẹ. Imẹ ọnẹje mwẹ, ne osẹrẹ ji ẹ, ọsẹ mwẹ. Imẹ ọnẹje mwẹ, ne osẹrẹ ji mẹ. Imẹ ọnẹje mwẹ, ne osẹrẹ ji mẹ, ọsẹ mwẹ. Imẹ ọnẹje mwẹ o, ne osẹrẹ ji ẹ. Imẹ ọnẹje mwẹ, ne osẹrẹ ji ẹ, ọsẹ mwẹ. Imẹ ọnẹje mwẹ o, ne osẹrẹ ji mẹ. Avba bibi, a i daghe uwẹ dẹ, ọrhia fieran ni ghogho da zẹre o. Osẹlẹ bi mẹ gualọ, ọle ọ da rẹ ji mwẹ, ọsẹ mwẹ. Imẹ ọnẹje mwẹ, ne osẹrẹ ji ẹ. Avba bibi, a i daghe uwẹ dẹ, ẹkẹgbẹ bi shọshọ, ọnẹje mwẹ da yore o. Irẹyua, ẹyi mẹ da fi mẹ re, uwẹ ọnẹje mwẹ, ne osẹrẹ ji. Ọmọzokpia, ena wa wa ki vẹ bun gbe, eh? Ena bun gbe, eh? Ena bun gbe. Ah, wẹ ye wo mu, wẹ wo wu dede oghe gbe. Wẹ ye wo mu ba e. Ah, na bun gbe. Inẹ, ọ wa bun gbe. Emwi gbo bun gbe gbera okhuo ne ọ mwẹ osẹn a bu wẹ na. Emwi biẹ a ke bẹra. Wẹ a da yọ bun gbe, ọ wa bun gbe, ọ wa bun gbe. Ara inẹ. Ọmọ Zokpia. Be na ma emwi ye bhi ọkhọ ne uwẹ tama. Emwi nọ ye bhi ọkhọ, wẹ tama. Usua ugbẹn. Usua ugbẹn. Ẹmọn ọnẹ sẹ zẹ mẹ da sẹ uwa ẹdẹ ghọghọ. Mẹ ho na miẹn emwi, mẹ rhie ẹdẹ ghọghọ bhi okhuo. Mẹ ho ẹmọn ẹdẹ ghọghọ. Eo, ọmọ Zokpia. Ẹdẹ ghọghọ nọ sẹ mẹ. Ọ i tama mẹ ghe obhi ọle ọ ho ẹmọn rẹn. Ọ ye uwẹ, obhi ọle ọ ye mẹ ọ ho ẹmọn rẹn. Obhio mẹ ọ yọ ghe. Ọni obhio mẹ wẹ ta ni. Ọ ye obhio mẹ wẹ be yọ ghe. Arhan ọkpa. Ọ mẹ bi obhio mẹ ko do. Eh? Idodẹre obhio mẹ nọ. Ẹhẹn, ẹdẹ ghọghọ a bo obhio mẹ. Mẹ ọsẹ ye bọ. Ọ a bọ mẹ o, obhio mẹ ọsẹ ye bọ. Eh? Okhuo ẹdua ẹbo tọn ọkpa bhi azagba. Ọ ye ibhi ọdọ biere, ọ ye okhuo do abọ. Ọ ye obhio mẹ wẹ chọ, eh? Eo, ọta kuẹ. Gọle, ọni uwẹ do a ta na, ọna i kọnkọn bhi ikpẹ. Ọna te mẹ bha zẹghuẹn lẹ lu ọna. Mẹ mu ẹn lo kuẹrẹ. Ọle, Osẹnobua ke zẹ cha lu ọlu lọ ra rhọbọ kpa mẹ. Ọ ke lu eba lu ọlu ọ ru ke gbe mẹ. Mẹ mu igho. Ebo okhuo kere a guanọ bhi okpia, mẹ mu lẹ. Bọ a ke che yọ ẹchẹ guanọ. Bu wẹ wa ki sẹ ye che yọ ghe wẹ che guanọ, ne imẹ i da sabọ. I ki lu ẹbu ẹre yọ wẹ da lọ. Mẹrẹ, mẹrẹ rọ kpẹn. Yẹn, Osẹnobua ne ọ mẹ dẹ, ne ọ ma mwa biẹ. Mẹ i wan bhi emwi ne imẹ a ki sẹ che lu. Ẹghẹ mẹ a ki rre ma nọ. Ẹghẹ ne a ki rre miẹn emwi, mẹ de gberra. Na miẹn emwi ghe wẹ a ki a zẹ ra gọ, wẹ a ki daghe. Kpo miẹn ghe kherhe khọn na. Kpo miẹn isi te, ọ i sẹ khọn na. Rẹgẹ mẹ rẹ lu bi mẹ wo mẹ lu. Ẹ rhie mẹ bhi ọkhọ. Ọmọ Zokpia. Ọmọ Zokpia, eh. Ọmọ Zokpia. Ibiolu. Use balu ese na. Oi dalu. Yi? Imẹ. Uwẹ. Kpo miẹn okherhe sẹ ekhọe na. Mẹ wo he bhuẹ ta. Mẹ họn mi. Mẹ di nọ eta. Ọ mẹ. Mẹ di wo nọ eta ọ sẹsi. Ọ họn mi yo. Mi wo họn. Yi? Ukhan, iwa na ukhan. Yi? Ehe. U ta efo. Ọ mẹ. Ọ mi yo. Mẹ bo ta. Ta efo. Ọ mẹ. Awa, ọmọ Zokpia nene mi. Eh? Ti mẹ da he họ. Wẹlẹ bu wẹ ta yan. Ihi. Uwẹ bi ọmọ Zokpia, uwẹ bi Idodẹre. Ọ ya ebe yọ kha. Ọ yọ kpa. Baba ta yan uwẹ ọkpa ebe ko ye. Ọ kiri ya uwẹ ọkpa. Ẹghẹ ne ọ bha re egbe, wẹ ka tama mẹn ẹghẹ yan, emwi ebe khin, emwi ebale, emwi ukpọn rẹ yọ, bi ọmọ Zokpia rre yẹn idẹn, bọ rre yẹn. Ihi, ihi. Ẹwẹ mu ja fo. Ọni Idodẹre ne uwẹ ta na yan wẹ ihuẹmọ rẹ. A, Idodẹre, ọ ya be ruẹ ro. Uwẹ a ki bi Idodẹre. Imọ ne uwẹ biẹ rre bhi jan, ẹre ki da ruẹ ro. Bu wẹ da lu ye. Inẹ, Idodẹre ọ mẹ ihuẹmọ rẹ, ọ re mẹ da bọ. Hi, vae, vae nẹ. Vae, vae, vae. Wẹlẹ, mẹ sẹ ka biẹ ẹre. Mẹ sẹ bi wẹ mi khẹ. Ee. Ẹhẹn, bọe. Mẹ bhi iye nia. Ọmọ Zokpia, wẹ bọe. Eye inẹ, mẹ bọe inẹ. Amẹ ọmọ Zokpia ye, wẹ bọe ki yọ. Wẹ nene. Beluẹ, imẹ sẹ ye biẹ. U kia rre tan nẹ mẹ, mẹ sẹ ye inẹ, etẹn nọ khẹke mẹ, u kia rre mẹ. Eh? Idodẹre, bọ rẹ yẹn. Eh? Wẹ mu ja fo. Idodẹre, ọ ruẹ ro. Ọmọ Zokpia, ọ bha ruẹ ro. Ọ i mose. Ọ da ye mọ igho. Idodẹre mẹ huẹmọ inẹ. Wẹlẹ ba cha huẹmọ, wẹ ma lẹ ẹmọ ahuẹmọ ebi. Wẹ huẹmọ Idodẹre. Mu dian fo, mu ja fo, wẹ mu ja fo. Kae ho. Osa na ba elu ọ bhi otọ, ọkpẹ yu. Bi mẹ da rẹ ha osa. Ọ da ha osa. Eno osa ni rre bhi ja na ba elu. Ọ da ha osa. Eh? Ba, ẹyẹ viẹ. Ẹyẹ viẹ, ẹyẹ viẹ. Ọna udọji mẹ do afu wẹ mi. Eh? E ho jan. Ọni Mary. Mẹ bia. Mary ẹyẹ viẹ. Ọ ghi rria ẹre. Nẹdẹrẹ wẹ akhọ. Wẹ ki ji mẹ nẹ ghi bu wẹ rria ẹre te wẹ. Mọ, ẹyẹ viẹ. Ẹyẹ viẹ. Ẹyẹ viẹ, ẹyẹ viẹ. Ni mọ. Tama, uwẹ di sabọ kpo okpia nọ ruẹ nọ. Idodẹre. Uwẹ kpo okpia nọ khọ mẹ guan. Ọni Idodẹre ne uwẹ ta na yan wẹ ihuẹmọ rẹ. Idodẹre, ọ ya be ruẹ ro. Uwẹ a ki bi Idodẹre. Imọ ne uwẹ biẹ rre bhi jan, ẹre ki da ruẹ ro. Wẹ da lu ye. Idodẹre, ebe mẹ de ebe, ebe ọ dia fi. Mi di ja khẹ, mi di mi huẹmọ rẹ. Idodẹre, ọ ruẹ ro. Ọmọ Zokpia, ọ bha ruẹ ro. Ọ i mose. Ọ da ye mọ igho. Osa na ba elu ọ bhi otọ, ọkpẹ yu. Bi mẹ da rẹ ha osa. Ọ da ha osa. Eno osa ni rre bhi ja na ba elu. Ọ da ha osa. Vae, vae. Wẹlẹ, mẹ sẹ ka biẹ. Mẹ sẹ bi wẹ mi. Mẹ bhi iye ni. Ọmọ Zokpia, wẹ bọe. Ẹghọ na nọ gha lẹ ẹkpọ le, ẹkhọ i lo yi, ẹdẹ na muo yi, ẹkhọ ki luọ lẹ ẹghọ nẹ khuẹ lo. Ọna nọ gha lẹ ẹkpọ le. Ọnẹkọ i lo. Eo. Ẹdẹ na muo yi, ẹkhọ ki luọ lẹ ẹghọ nẹ khuẹ lo. Ọna nọ gha lẹ ẹkpọ le. Ọnẹkọ i lo. Ẹdẹ na muo yi, ẹkhọ Ado, e wa ru unu wa na? Mẹ bha dee. Aram. A tue gbe. Eba ne uwẹ le, ọbhi uwẹ ke lọ? Bu uwẹ rọ ni ta. Mama lele bu uwẹ ta. Eba ne imẹ le, ọbhi uwẹ ke lọ. Ẹhẹn. Uwẹ rọ ni ta. Ọbhi uwẹ ya ki vae. Yọ ẹghe, be zẹ na da miẹn eba ne uwẹ le, ọ ke lọ? Shuwa. Ẹhẹn. Obu. Emhin ni nan iyọ sọri a bha ba. Emhin ni nan isọri agbẹ o ina. Ọmọn ẹ. Ibalẹ nan iyọ sọri Ida ẹ. Ọmọn nan sẹ. Uwẹ gha bẹ ẹlo ghe, ọ wi Idodere okhẹrẹ khan. Ẹhẹn. Ọmọn ebo khin. Ẹhẹn, ọrẹ tẹ. Ẹlo are ghughe. Ọmọn dia. Uwẹ bha ri ana miẹn. Be ye mhan je ri ọmọn dia? Mẹn ri mẹn ta ọta ta ama uwẹ gbo hi nin ọmọn nan sẹ ra ọ de bọ uwa dia. Uwẹ ye deba e. Imujafo, ọmọn ebo khin. Vae, ọrẹ tẹ. Ọ ye ẹlo are ghughe. Ọrẹ tẹ. Uwẹ sẹ obhọn gbi, uwẹ gbi sẹ obhọn gbi uyi ni sẹdẹ jabi kwẹkwẹ kọ. Ọrẹ tẹ. Ọmẹ o. A ghọ le. Bọni bọ ọdọ bi ri okhuo. A ki rẹ ẹgbe nan yẹ ọni, ẹghọn nan. Ẹmuata. Ọmẹ, ọna a ki da gẹnẹ lẹ. Ye ẹsẹ a khian. Na uwa ko wa ni bha yẹ kọ. Ẹsẹ ne jabi kwẹkwẹ akhokho rẹ, uwẹ sabọ ni ta. O! Ẹsẹ ne jabi miẹn ọkhọ. Ọtọbọri amọ. Ọbhio, bo khian. Ọnẹgbe o. Ofure. Ateso sẹ da ana ẹlẹnan? Ateso. Ee. Bọdọlọ, mẹn mọ ya ẹmhọn lo osa o. Mẹn mọ osa. Wa do si osa. Ọta dọ tama mẹn. Ọ yọ ni mẹn nọ ebe zẹ uwẹ da le eba nọ sẹ mẹn. Ọ yọ nu uwẹ nọ mẹn be zẹ mẹn da le eba nọ sẹ. Bọ rọ nọ ta ni ta. Ẹghe nọ rẹ tama mẹn, iriọ mẹn rẹ nọ ọle bọ rọ nọ ta ni ta. U ki sẹ uwa fo, u da che dotua ama maria le nọ sẹ. Ẹghe ni mẹn rẹ le, ejọ ta ọ jọ. Ọbhio, mẹn yọ ni mẹn nọ mẹn. Be zẹ uwẹ da le eba nọ sẹ mẹn? Bu uwẹ ta yẹ? Eye, ọta mẹn nọ, re uwa hiẹn mẹn. Unu ọgbagba. Uwẹ họn, Jafo, uwẹ kuẹ ki dẹ emhin mẹn, uwẹ dẹ emhin mẹn ba ọna ruẹ yọ nọ sẹ mẹn. Uwẹ rẹ ruẹ yọ nọ sẹsẹ. Mẹn ta ni emhin mẹn ọ ghe suẹ, Idodere. Mẹn wẹ nọ nọ tama. Mẹn sẹ mẹn da le eba nọ sẹ. Ọmẹ, mẹn wo gbo ehọ a, ma. Uwẹ daghe dẹghọn, otọ re mẹn biẹ dẹghọn khi mun da ko khian. Uwẹ ta yẹ? I ri akhọ mẹn da dọ mu eghọn ẹdẹ ghọnghọn. Omonzokpia, bu uwẹ ta? Ẹdẹ igho nọ sẹ mẹn, ọ ma mẹn nu uwẹ le emhin gi mẹn họn ẹmhọn ọle. Inian uwẹ ja. Idodere, uwẹ sẹ gbe unu uwẹ. Mudafo, ọna nu uwẹ rẹ ruẹ na uwẹ rẹ re okhuo. Ọna uwẹ rẹ re okhuo. Uwẹ dẹ sabọ re okhuo, uwẹ ki biẹ, uwẹ ki ha mọn imọn, uwẹ sabọ gbẹlo ghe. Bọ nu uwẹ ye na? Omonzokpia, mẹn uwẹ ni ta. Omonzokpia. Mẹn kue sẹ ẹzọ re. Ọ ye bekha su, ọ ye sunu. Omonzokpia, okhuo ni uwẹ le emhin gi mẹn họn ẹmhọn. Mọn emhin ọ ma mẹn ọbhebhe, ọni idumu na, ẹdẹ ghọnghọn. Omonzokpia. Uwẹ ye ri ebe dan, Omonzokpia. Mẹn da gogo ni efi. Uwẹ fi ọ ma kpe ko ghe, ghe mẹn, ghe. Iza ni uwẹ kpa ma khin. Awẹ mọ gbe, awẹ mọ gbe. Ẹ gbe koko. Ẹ dere o. Dotua, Idodere, u ki yọ mẹn ri bhe na ghe mẹn bha sa mu ẹkpa na su degbe. Mẹn ta, Idodere. Ẹ hiẹ. Ẹhẹn, ọnọ khọn na. Ateso. Ateso, ọnọ khọn na. Vae. Osukpa ni. Osukpa ni. Mudafo. Ateso. Unu ego. Be sunu? Be sunu? Be sunu na da tama ọbhi ọmẹ ghe ẹnian eba nọ ẹre a le ghe mẹn ke lọ? Be zẹ emhin na da ta? Be shọ re emhin na da ta? Bọ shọ uwẹ re na da ta? Mudafo, Mudafo. O, mẹn daghe. Uwẹ rẹ ta mẹn ghe ẹnian mẹn dẹ re. Yes, uwẹ rẹ ta mẹn ghe ẹnian mẹn dẹ re. Mẹn bi ẹnian, mhan i zẹdẹ sikẹ egbe. Uwẹ rẹ jo. Yes, uwẹ bha jo mẹn. Oko jo pe. So ko jo pe. Ọ bha mẹn kun da re mẹn. Sme ghe i ro ko ẹta. Ateso, vae mi tama. Ebe are mẹn re origho. Ọ ghe ogbe unu. Uwẹ a hu mi. Ji mẹn rọ khian, uwẹ họ rẹ ẹjẹjẹ. Uwẹ gha ghe mẹn biẹ ẹdẹ ghọnghọn. U mẹ ghe kherhe ọre kike mẹ biẹ ọrẹ ẹre uko bi ọdọ. Ji mẹ tama ẹn. Ọni bọdọ bi okhuo ni aghwe na. U kele ọyi mẹ. So aghwe na? U kele ọyi mẹ. Ji mẹ jẹlẹ. Ọni bọdọ bi okhuo nọ sunu fo na. Nọ sunu fo na. Mẹ de tie ne uwẹ va dọ le ebai. Wẹ hu mi. Ọ gha la ye luọ, ọni ẹghẹ a sẹ, ena mẹ da va dọ dukpọn ni mẹ bi ọre da kone yọ. Wẹ hẹ mẹ ta ye, ọ sunu fo, Ateso. Mẹ gha sabọ rre, si egbe si mẹ vbe uyẹn rre. Wẹ hẹ mẹ tama ye. Ọkpa kinọ, mẹ hu ne uwẹ vivi. Ivibia. Wẹ di ja khẹ, ebọ rẹ khin, ebọ rẹ ja ye, wẹ di ja khẹ. Idodere. Ebọ rẹ akhin, ebe rẹ de. Mi di ja khẹ na de mi huẹmwẹ Idodere. Ẹni o, mẹ la nọ ọtọkpa. Ikpian. Tama mwẹ. Uwẹ di sabọ gbe okpia nọ ruẹ lọ. Idodo. Uwẹ ọkpọkpa nọ khọ mwẹ guan. Agbọn, ẹlinmwi, uwẹ mẹ da sẹ yẹrẹ khan. Idodo, mẹ huẹmwẹ ẹn. Mẹ dẹ tọn mwẹ egbe, za khuakhua mẹ ja da miẹn mwẹ ghe, ọni deghẹ ọ na te wẹ sabọ yọ. Mẹ sẹ mo mẹ tae, mẹ na da miẹn mwẹ ghe, mẹ ki yọ he ye mẹ da. Ovbi ọmwẹ wẹ, ọ yi mẹ jọn. Wẹ rẹ mẹ o mẹ ta, wẹ rẹ, mẹ di lu. Keke gene ye egbe. Itu eva da rri vbọ, ikpia eva. Ọkpọkpa ẹ wo fe, ọnọkẹ ẹ ma ma fe. Ọnọ fe na, ọ da mwẹ ohuan 10. Ọnọkẹle, ọzeva ne ọ rri vbọ, ọ da mwẹ ọkpọkpa, ọkpọkpa sẹghẹsẹghẹ, ọlọ mwẹ agbọn, ọ mwẹ ẹlinmwi. Ẹghẹ evba ki sẹsẹ ghe, iluemwi da rri vbọ, okpia ne ọ mwẹ ohuan 10 na, ọ da sẹ ya shi, ọnọkẹle ne ọ mwẹ ọkpọkpa sẹghẹsẹghẹ, ọ da mu ohuan, ọ da mu gbele, ọ da yọ ghe emwi soso da sunu. Emwi ne ọ ja vberriọ, ọ gha ye uwẹ bu uwẹ da rre ẹvbo lọ. Eye. Ọmọ ne ọ ja vberriọ ye. Emwi ne ọ sẹrriọ imẹ. Ọnọ mwẹ 10 ni, ọ vba gbe ọsọle. Ọsọ ne ọ kẹ ne ọ mwẹ ọkpọkpa ni, ọ da mu ne ọ da gbele. A mudia da sabọ ne ọ ta o. Ogbe ne ọ mwẹ udu. Ọ vba gba. Ọria ne ọ dia rriọ, ọ i ọria ẹse. Ọ i ọria ẹse yeye. Uwẹ ọle okpia ni nọ mwẹ ohuan 10, ne ọ do gbe ọsi ọkpọkpa nia. Eh? Uwẹ nọ. Imẹ? Ehe. Ovbi ẹ. Wẹ rẹ yu fo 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 si vbe ọ la agbọn na rre. Ovbi ẹ da ne ugbo, ọ da ne ogo. Ne ọ rẹ sabọ tie ebai vbe ọle ukokhuan agbọn na. Wẹ ki shan dọ lu emwi, wẹ vba ghi keke. Ukpemwi ọkpọkpa sẹghẹsẹghẹ ne ọ ye ọre. Wẹ da sẹ ye miẹn ọre, wẹ da rhie obọ sẹ. Ọ muẹn, ọ ye ra re lu emwi. Mudia, mudia. Ọnọ ta wẹ ta na yan na. Bọ na ki na rre ye nia. Emwi na mu miẹn vbe ẹghẹ ne ọ ki gberra, ọ tie mwẹ rre vbe agbọn, ọ na ki sẹ a ta. Mẹ rẹ tama mwẹ, wẹ mu miẹn vbe ne ọ zẹ wẹ da tie mwẹ va vbe dana. Mẹ na sabọ do tua vbe dana, mẹ ka ka họn ebe uwẹ ta. Mẹ nẹ sẹ, da igho nọ rri vbe dana, u da igho rri vbe dana. Miẹn. Ọ dẹ sẹ no. Wọn rẹ sẹ ke uki, uki, uki ne va de. Ọvbokhan wa lẹn so wẹ miẹn ma vbe obọ. Ọkpa kinọ, ọle igho na rre fiẹkẹ kpa. Wẹ igho nọ sẹ. Igho nọ, wẹ rre. Mẹ wẹ rre ne uwẹ miẹn rẹ bu egbe, wẹ rre dẹ emwi eso eso. Wẹ rre. Wẹ vba da fi egbe de ne egbe. Ọ kie eke ne ọ sẹ ghe ọre gha, ọ mwẹ ghe rriọ. Ọ da mwẹ o. Ayọ mẹ vba ta mẹ. Wẹ họn. Si ena rre. A shan. Imẹ tama ẹn. Wẹ a mu emwi ọvbehe wẹ a da tie mwẹ va, ẹdẹ ne ọkpa mẹ a da yọ, mẹ sẹ vbe uwa rre, mẹ ki va de. Ọni ẹghẹ wẹ rhie amwẹ na. Emwi mwẹ obọ ja ye zẹ ne ọ da ja yẹ rrọ. Ẹ tie mwẹ rre vbe je vbe emwi ne jisẹ nia. Wẹ họn mi? A shan. Aba. Hi, mẹ ọnọ khan na gho nọ ẹre ọvbunu. Jede ghọghọ a ki ji mẹ ẹjo. Be ọni ọkhan na ki yo emiẹn, o nọ. Te mẹ a ki guanọ ọni ọkhan na tie o. Be ọni ọkhan na yo elu nian, be ọni ọkhan na miẹn nian, be ọni ọkhan na miẹn nian. Ẹdẹghọnghọn la gbe khọ ẹko mẹ. Ẹdẹghọnghọn gbe khọ ẹko mẹ o. Inẹ. E ghọghọ ke o. Oye, uwẹ kere mẹ ta ni. Mẹ a ẹjọ diọ. Uwẹ gha miẹn ọre. Eni ikpia rri ẹvbo le, eho yo ho rre. Mudia fo. Mẹ i ghọnghọn ho ne ọ rri ọvbunu. Mẹ na hẹn mwẹ vbe ije rre. Eye, ọ vba sẹsẹ rriọ. Ọ vba sẹsẹ rriọ, orhuẹn mẹ. Be imẹ ki da tama eni ikpia ye ẹvbo le? Wẹ bia, tama eni ikpia na ye ne a le ebai, e a mu ayọn. Mẹ va de, mẹ di dọ rriọ rere. Ẹsẹ wẹ kpokpo egbe vbọ ni, ọ wẹ ọ miẹn yọ. Mẹ di dọ guanọ rere. Orhuẹn mẹ. Wẹ wo tama eni a le ebai, e a mu ayọn. Ọ mẹ, mẹ i guẹ tae. Wẹ wo jua ye rrọ be jua tae. Mẹ ye mu due ẹghẹ vbe da kpo mẹ ghe kherhe mẹ ki mu. Oye, ọ vba sẹsẹ rriọ, ọ di dọ rriọ rere. Ọ mẹ. Ọ va de. Ọ mẹ. Wa ki yo emiẹn. Inu ya. Eki gba mẹ da ye uwẹ ne uwẹ kpanọ. Idodere. Amẹ wẹ a tama mwẹ wẹ rẹ huẹmwẹ, mẹ da kpanọ. Ẹdẹghọnghọn. U wo kpanọ. A shan uwa. Idodere, tama mwẹ wẹ rẹ huẹmwẹ mẹ. Ẹdẹghọnghọn, mẹ rẹ huẹn. Mẹ rọnvwọn mwẹ. Ẹdẹghọnghọn, a shan. Nene, ọmọ mẹ Idodẹre. Ẹdẹ ghọghọ. Ọni bọdọ bi okhuo nọ sẹ, bọ sẹ ovbi ovẹn. Osanobua di rhie imọ ni vba. Osanobua. Osanobua di rha hu ni, wẹ rẹ bẹ ni vbe ọkhan na. Uki cin didi kpẹ, a bi didi ku vbọ ne otọ na. Obo. Idodẹre, obo. Ẹdẹ ghọghọ. Ebare vbe obọ ni mẹ rre, mẹ rre mwẹ. Rre mwẹ. Rre mwẹ. Idodẹre. Ọkivo. Ẹghẹ ne kẹn ru na, ivba ru ẹdẹ na, oya. I kuẹ kuẹ emwi na. Va ju ẹyo. No, no, it's okay the way you did it before. Eye contact. Mẹ rhie vbe lo. Wa che dọmọ. One of the dark sides of comas is that it opens a portal to the other side. Kpano, shamo. Kpano, shamo. Mẹ wa wa rhie vbunu. Ọkpọria ba emwi ọnrẹn ne ọ ji ru muo, imwalẹ ọnrẹn je mwẹ vbe ugbo. Ọkpọria ba emwi ọnrẹn ne ọ ji ru muo, imwalẹ ọnrẹn je mwẹ vbe ugbo. Igbilumugale ne ọ rre ẹwanre o, Ọsarhumwọka, Ọsarhumwọka, Ọsarhumwẹma, ọrẹ mẹ chiyan ne ọ mwa guẹ rẹ Ẹ babo, ọba ho gha gbọn, ọba ho gha rinmwi. Eno uje, ọba ho ghe, wẹ a bo ho ghe, wẹ i no ho ghe. Ada fai, ada na sẹmẹ, azẹ ọmọ na, azẹ ọmọ na sha, ovbi ọrọ ki gbodo rẹ khan. Ada khọre, ọni bọdọ bi ro khuo yan, eyẹn rẹ. Eyẹn rẹ, ada na ikpẹkpẹ, ikpẹkpẹ ihi ni miọn, ada ne rre ne odẹ, da kere isẹmẹ, enu họn. Ya che kere isẹmẹ, ya che kere, ọna ẹkhọn ẹlo, ọna yọ sọrọ ẹda mẹ. Ọsọrọ ẹ bọ ti mẹ mi, ọsọrọ ẹdẹ mẹ mi. Ita efo. Imẹ wẹ ne ta ọ. Bẹ vẹ na. Bẹzẹ mẹ wẹ mu du okhu bu re. Ẹkhọ kẹlo ẹ, ẹkhọ kẹlo ẹ, ọrọ ghe ria jere bia. Ada ne, ada vẹ chọn ẹ, ada chọn ẹ, eyẹn le, eyẹn le ọfure gbe. Yẹyọ eyẹn le ọfure gbe. Ada yọ sọrọ ẹda mẹ. Ọsọrọ ẹmẹ, bọrẹ ghi kun be yaya ne rhie uwa. Ghi kun be yaya ne rhie uwa. Imi ọkhọ. Ana ẹkhọ ẹlo. Yẹrẹ ni gbe fi vbe otọ yan, wa le ba va e, ahu ni e, udu ẹki, mẹ kpa sukpọn yan. Ara ho fe ọmọ wa. Ye dọta ma. Omiẹn rẹ. Ye dọta ma. Gloria. Wẹ hu rhiọ. Ẹhẹn, ko diro amu. Wọn, ẹzẹ wẹ a gbobọ vbọ o. Wẹ mẹ ta yẹ. Ẹ a gbobọ vbọ, ẹ jọ ria mi. Wọn. Ọdọ ẹwẹ ru wa re. Ọ sọn dagba re. Idodẹre, ọ ye ri vbọ ne uwa na. Idodẹ, jọ da ka ye, ọ ye iyan ne uwa na, jọ da ka ye. Wẹ sẹ yọ tama ọdọ ẹ nọ khu ọ fia. Inẹ, ne imẹ ye Idodẹ na, ọdọ mwẹ khu Idodẹre fia, bẹ vbọ da ta. Mudia fo, okpia na, mimi ghe wẹ bi ọe ka ko shan. Wẹ bi ọe ye koko ri uwa, uwa ọkpa. Ọ wẹ, wẹ iyan ni vba gba. Tama ọdọ ẹ ne ọ khu Idodẹre fia. Ọ vba khẹkẹ na rẹ mi mi ghe, wẹ bi Idodẹre ki ye koko a ri vbọ ne uwa ọkpa vbe dan na. I da sabọ, I da sabọ, mẹ ka hẹ evba Idodẹre. Imẹ bo ovbiọre, imẹ ki ye gbe ovbiọre nọ khuo, I da sabọ, inẹ. Wa le mi ghe, o, egbe a ki tie ọre. A wa, inẹ. Ọ re mẹ da tama yan, ọdọ ẹ, ọ mọ igho. Ọ di sabọ ne ẹvbo, ne dọ a rẹ kpa re. Yọ nọ dọ mu uwa na vbe ko. Wẹ kuẹ sẹ wẹ guan hiehie. Gọle, no ẹwaẹn o, wo no ẹwaẹn nọ sẹ, ẹ jẹ ẹwaẹn ye kọn, I tama ẹ o. Mẹ Ṣẹki, ọmọ be ya mu jẹ, di lo mi ẹ, aṣọ tọ. Di lo ma aṣọ tọ. Wẹ bo ma wẹ wọn ni. Ọmọ ẹ o. Ẹ o. Ami emi gbe, ami emi gbe, ami emi gbe o. Ami emi gbe vbe agbọn na, yeah. Agbọn ne fua jẹ, vbe aye jọ rria vbe agbọn o. Ọna vbe azọ bọbọ rẹ chọlẹ, Ọmẹ, khuo mwẹ. Ebe. Dọ deba mwẹ le ba. Ebe mẹ, wọ le ba wa, mẹ wọ ka le ba, mẹ khọe. Ọmẹ, Idodẹre ke wo, mẹ rẹ va ni khẹ mẹ, a sẹ da rọ. Idodẹre, ọ dia, mẹ ta vbe ike ko wa. Ọ dia. Ẹhẹn, ebe mẹ. A wọn ọta ni mẹ wa ni mẹ ni a ta. Ẹmwẹ ọta wẹ da ne mẹ ta. Ọta bira. Ebe mẹ. Egbe mẹ mwẹ bọ jaye. Na rẹ miẹn imẹ bi Idodẹre, ma ko ri vbọ ne uwa. Mẹ vba huẹmọ ẹn. Na rẹ miẹn Idodẹre deba mwa ri vbọ ne uwa na, wẹ vba huẹmọ ẹn. Bu ẹro ni ta, bu ẹho mẹ shan ye yan. Ebian mẹ. Khu Idodẹre fia. Ye owẹ gba mẹ yan, wẹ bu ọta yan. Ọta wa wẹ ta yan, wẹ bu ẹta. Ebian mẹ, ẹvbo ta ọ, ẹvbo ta ọ. Ghe yan mẹ ri agbe vbe okhuo ni mẹ khin. Ọria ni mẹ ka rre khan, mẹ ye bọdọ, ma ye ko ru ku uwa ọkpa. Ẹdẹ ghọghọ. Ẹdẹ ghọghọ. Ibiẹn. Wẹ lẹ sẹ agbọn di ka ta ọkhẹ. A miẹn ebe je agbọn ta. Olinmwi nọ sẹ ka ri vbe ẹkẹ otọ na rẹ tọ, agbọn sẹ ka tọ ta ẹ vbe egbe. Na rẹ a biẹn, ima na ne ri vbe agbọn. Wẹ lẹ ke ọta a sẹ ta mwẹ vbe egbe. Wẹ lẹ ke ọta a sẹ ta nọ mẹ vbe egbe. Mẹ lẹ sẹ ọta ne kiri a ta rre vbe, ẹmwata rre vbe soso, ohoghe nọ. Bẹ a ki rre ẹmwẹ a ta nẹ mọ vbọ. Wẹ lẹ sẹ ne ọta ne kiri a ta na rre vbe yan, ne ta vbe uki gbe bi Idodẹre, ohoghe nọ. Bu wẹ kpokpo egbe ba? Ebe mẹ di kpokpo egbe mwẹ, mẹ di kpokpo egbe mwẹ, Ebian mwẹ. Ọ yọ si wẹ mama de uwa, wẹ lẹ ebe sunu. Ebian mwẹ khu Idodẹre fia. Emwi soso rẹ sabọ sunu o. Ẹdẹghọghọ, wẹ gha ru mẹ lọ ne ba na. Wẹ ọ mẹ zọ ne ba na obọ yẹn. Wẹ hẹ bi mẹ ta? Idodẹre ọ i mwẹ ọjọ ọshan. Ena isi Idodẹre, ena isẹ mwẹ. E ji mẹ rre a ye, ọ Idodẹre da ye. Ovbi omẹ nọ. Wẹ họn mi? Aran ọkpa, ọ nẹ ẹwẹ kẹ gbe. Ọ nọ ta wẹ ta ni, u di suọ lọlọ, ẹ che ta ẹ. Ebian mwẹ, a mi Idodẹre vbe a si ọnu uwa na re, mẹ ki si ọnu uwa na re. Ẹdẹghọghọ, mẹ tama ẹ chẹ tọ nọ ta ni, Idodẹre ọ mọ ọjọ ọshan. Aran ọkpa, ọ mẹ biẹ ọ ẹkọ nọ. Aran nọ ri mẹ vbe egbe, ọ ri Idodẹre vbe egbe. Idodẹre ọ mọ ọjọ ọshan. Wẹ họn? Fẹkẹ o. Ẹvbo na mia. Vbọ ọghe ne uwa ye? Mẹ rẹ daghe, mẹ lẹ emwi ghe ne a di wẹ fo rria vbe egbe. Uwẹ vbọ la lu vbe dan na? Ena ki sẹ. Wẹ lẹ emwi, mẹ ki rrie okhu wẹ. Wẹ lẹ emwi, wẹ lẹ emwi mẹ vbe okhu. Ọ vba gba vbẹ lọ a ki miẹn mẹ biẹ ko rhie vbe uwa kpọ okhuo mwẹ ye wo rre vbe ẹkẹ ọnẹ kọ wa, ọ vba gba. Ma ki wa rere, ọ zẹ mẹ da yo. Ebe dia lu, ọ mẹ na mẹ rẹ rẹ vbe da ni na isi ki sẹ o. Mẹ họn, ovbi o. Mẹ ta wẹ, ivan. Mu sukpe amẹ, mẹ van. Ẹvan o. Mẹ họn. Ẹvan. Mẹ họn wo. Juma su ama do ne mi ni sẹ. Mẹ họn. Ogun. Ọkpa ki nu, mẹ de eva eghe rre vbe mẹ do afẹ eghe rre vbe da. Ọ rha ye eba wẹ gualọ, amẹ wẹ gualọ, ukpọn wẹ gualọ, emwi rre vbe wẹ kira wẹ lu, imẹ, ovbi wẹ, te mẹ de eva o. Ogun. Ọ lo emwi vbe dan ni? Idodẹre mẹ nọ, ọ mọ zokpẹ a. Ovbi o, vara. Abu. Eba nọ sẹ mẹ mu rre, ọ mẹ da ye ikpọn ne sẹ sẹ ne we, mẹ mu ashuwa ne okhuo mwẹ họle. Obu, ovbi o. A mẹ họn nẹ. Obu. Emwi ọvbe erriọ ne uwẹ guanọ? Amẹ nọ bẹbẹ ne imẹ rẹ khọ a. O, amẹ nọ bẹbẹ. Ọ mẹ a fo, mẹ mu amẹ je. Obu, ovbi o. Ọ mẹ, mẹ rhie igho ẹsoso fiọ vbe ẹkẹ na. Obu, ovbi o. Ne uwẹ miẹn a rre suẹ uwẹ dẹ emwi, wẹ a gua wẹ bu wẹ rhie igho lu, wẹ miẹn rẹ lu. Mẹ rre ọ sẹ okhan na je, ne uwẹ miẹn a jọ uhunmwu, sa miẹn emwi wẹ guanọ rria, ne uwẹ jọ uhunmwu, nọ ne a lu emwi rre vbe. Ẹmwata, ọ ke bọ. Ọsẹ mwẹ shan chọle. Ọsẹ mwẹ shan? Ara ọmọ ẹ, obu, ovbi o, bu Osẹnobua rẹ kpa ẹvbo na ne uwẹ lu. Abu. Obu. Ọmẹ, ọmẹ, wa bẹlẹ oghọ, ebọ rẹ a guanọ, wa rẹ na. Rẹ le eba yan, sa mẹ na nọ rẹ kpo bua. Wa ma je eba nọ sẹ, wa robọ nọ sọ ifi ọ, nọ rẹ miẹn rẹ le eba nọ sọ. Ọmẹ. Mẹ rẹ fa sasẹ pu. Obu, ovbi o. A miẹn egbe. Ọmẹ. Obu. Wẹ sẹ di le eba. Ọni mẹ kpo obọ. Wẹ ka kpo obọ. Eye, wẹ mẹ vbe sabọ sunu yan, u ja fo, mẹ ka kpa kọn. Mẹ ka kpa kọn. Eyo. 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 Ebian mwẹ. Okhuo mwẹ ne ọ mọsẹ. Obosa. Ọ ne egbe vbọ? Ọ wo fure. Ukpọn nọ sọle ekhọna. Wẹ. Ọmọ. Judge ho le mẹ, mẹ ye ni judge. Ẹwẹn rri vọ ye. Ẹhẹn. Ọ ya yọ, ọ guan amẹ nọ gha, nọ rẹkhọ. Amẹ mẹ wọ shan mu hẹ yan be yi wẹ va. Wa jọ shan kẹ, jọ shan kẹ. Khuo mwẹ. Ebian. Ye mẹ cha mi okhan re jọ nọ nọ a miẹn sọn. Ebian mwẹ, obo lo. Wa mi bu emu sọ wọn re yẹn ebian mwẹ. Mẹ wo lẹ khuo mwẹ. Ebian. Mẹ wo lẹ. Ọ mẹ. Jọ shan kẹ. Mẹ wo ka, mẹ ka mu na mẹ kọ wa. Ọ mẹ. Wẹ mu onukhunmwu na ọyan? I mu ẹre nẹ, enukhunmwu nẹ ọ rhia gbe. Ihi? Ọ rhia gbe? Ayọ ni vbọ mẹ. Ọnọ vbe ọ rhia ni ọ re mẹ, ọ sha sẹkẹ, ọ ki kpọmọ egbe a sẹsẹsẹsẹ. Mẹ onukhunmwu nẹ ọ rhia gbe, I da sabọ. Ẹ ya che mẹ ọ rhia gbe. Ọ re vbọ mẹ nẹ, ọ rọ shan kẹ, ẹdẹ ne a rre, wa wo dagba rre hiẹ ẹkpẹ. Emwi soso ne ọ mu ọmọ rri vbọ, ọ i mẹ nẹ nẹ, ẹn? Ine, ẹghe vbe mẹ a rre a họn amẹ, ọ mẹ da rre a mu onukhunmwu na. Udiẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọna okhuo muọ, ọna ukhunmwu ma nẹ gbe odẹ rri vbọ, ukhunmwu ma ona rri vbọ. Ere vbe mẹ, a i wo luọ kugbe, irria rẹ luọ. Wẹ a wo muọ egherevbe, egherevbe. Ọmọ, wẹ i wana, vbiọ, vbiọ, irria a wo rre a dagba rre. Ude ẹmwẹ ọnrẹn. Ihọn, ihọn. Azẹbo imọ. Wẹ a ki wo muọ ọnrẹn fo, ẹn? Ọ wo na ko ku ono wẹ. Ono wẹ, wo ono wẹ. Mẹ vbe sẹ da sabọ no wẹ, ramude mẹ wẹ ikpọn ne mẹ da họ. Yi? Ikpọn be wẹ ki da gbọ a họ? E wẹ ka họ ikpọn ne odẹ. Ọdọ mwẹ ne ikpọn nọ si Idodẹrẹ, rre yọ mẹ nọ họ ẹre. Ikpọn ne si Idodẹrẹ, ne uwẹ họ re. Ehe. Wẹ ki da ya họ, ọrẹ yẹ sẹ na rre, wẹ ki da ya họ ikpọn ne sọ ẹre. Ine, wẹ a bẹlẹ Idodẹrẹ daghe, ọ ki da nọ họ. Idodẹrẹ daghe, wẹ rre ba emunu. Ẹ? Mudia fo, mudia fo. Ọ do emwa lẹ miẹn ọre, di rhie ọya jọ, ne ọ do a rre kpale vbe dan ni. Ẹ? La wẹ ho na yin mi ghe, ọmọ ne uwẹ a biẹ, ọ ki do khọ, ọ jabọ, ukpẹlẹ obọ ghe mẹ vbe ko. Hẹ, a wa o. Ẹhẹn, wẹ lẹ ọni yan. Wẹ lẹ ọni, yọ do nọ guan nọ ya rhie jọ nọ, nọ a họ ikpọn. Ọdọ mwẹ vbe ọ lele emwi nọ, ọ da ye yi mẹ do a họ ikpọn. Ọ vbe ọ la rhie ọya jọ, mẹ lele bẹzẹ ọ da ye mẹ che do a họ ikpọn. Oh, ọ rhie ọya jọ. Ehe. Ọ da guan nọ wẹ do a họ ni ikpọn ni. Bẹ ya kida miẹn wa ki biẹ ọnọmọ, ọ khiẹn ro a, a ki ọre ghọgha, ọmọ mwẹ nọ mwẹ ọse a ghe ọmọ nọ biẹ. Hẹ, a wa o. Ẹ che robọ so. Ọ do a va tama lẹ ghe, ikpọn ne sẹ ne ovbi ọre ni, sa rhọ ẹvbo ọ khian abọ khin mẹ mwa lẹ, tama lẹ ne uwẹ i che họ. Ihọn nẹ. Ẹ che robọ so o. Ita, imẹ i nẹ, mẹ biẹ, emwi nọ imẹ, I da ma wẹ. Ni vbọ zẹ mẹ họe mwa. Nọ nọ khin mẹ. Ivbi ọ nọ imẹ. Ẹdeghọnghọn. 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 Wẹ vbe a họn mẹ so che? Ẹ? Wẹ vbe a họn mẹ so che? Wẹ tama mwẹ owẹ wẹ a ye? Ọ mẹ, mẹ biẹ ukpọn wẹ vbe otọ, mẹ ku ẹse uwa rre wẹ wẹ na, ikpọn ne si Idodẹrẹ. Mẹ da wẹ huẹn an, ne mẹ họ ẹre ne ikpọn ni. Olele de fia wẹ a sẹ ye họ ẹre ne ikpọn. Ebian, okhuo ẹ, ọ i mẹ khin, mẹ yi igbọn. Amẹ wẹ gua nọ rria nọ a dọ ni Idodẹrẹ a họ ikpọn, wẹ a wo wo, rri igbọn ji Idodẹrẹ. Ọja, ọja, ẹ họ. Emwi si ẹmwẹ re. Ẹ? Egbe muẹ. Ne imẹ do guan egbọn, rhie ji Idodẹrẹ ne ọ họ ikpọn. Idodẹrẹ ne ovbi uwẹ mẹ. Rhie wẹ rhie vbe uwa, mẹ ke guan nọ rria vbe rere ne ọ gha ni Idodẹrẹ họ ikpọn. Emwi lu mẹ, emwi vbe a si mwẹ winwinmwọ re. Ebian mwẹ, mẹ ọkpa miẹn sọn vbọ ne uwa na. Igba ukpẹdẹ ọ mẹ yin eba. Mẹ a khian yin eba fo, mẹ miẹn sọn ne kẹ, wẹ ki le mẹ rọ ni ta. Azẹbuẹ yan wẹ ki mẹ a khọ Idodẹrẹ a. Ẹghẹ ne ebe mẹ mọ ta ẹlẹ, ọ ki do otọ rre. Wẹ a wo wo, zẹ mwẹ obọ. Wẹ a, eni ikpọn nẹ rhivọ le ni, wẹ dọ ni Idodẹrẹ họ le, ne ọ miẹn ikpọn nẹ yọ. Ọ ja bi wẹ, ebe mẹ ta ye yan. Mẹ ye wẹ mẹ da sabọ. Rọe, mẹ ne ukhunmwu fo, a i mẹ ne owẹ. Wẹ wo gho, zẹ mwẹ obọ ne imẹ da kua hua. Idodẹrẹ, Idodẹrẹ. Ade o. Amiẹn mi gbe, amiẹn mi gbe, amiẹn mi gbe o. Agha miẹn mi gbe vbe agbọn na, yeah. Amiẹn mi gbe, amiẹn mi gbe, amiẹn mi gbe o. Amiẹn mi gbe vbe agbọn na, yeah. Amiẹn mi gbe, amiẹn mi gbe, amiẹn mi gbe o. Amiẹn mi gbe vbe agbọn na, yeah. Akọn ne fua jẹ, vbe a ye jọ rria vbe agbọn o. Ọna mwa sẹ obọ rre chọlẹ, yeah. Amiẹn mi gbe, amiẹn mi gbe, amiẹn mi gbe o. Amiẹn mi gbe vbe agbọn na, yeah. Akọn ne fua jẹ, vbe a ye jọ rria vbe agbọn o. Ọna mwa sẹ obọ rre chọlẹ, yeah. Akọn ne fua jẹ, vbe a ye jọ rria vbe agbọn o. Ọna mwa sẹ obọ rre chọlẹ, yeah. Ọna sẹ obọ, ọrọre ọkpa che emwi vbe agbọn. Amiẹn mi gbe vbe agbọn na, yeah. Ebian mwẹ, uwẹ guan ne uwẹ tama ẹvbo ghe yan, imẹ mwẹ. Ọ rhie mẹ mọ da ye, eba mẹ mọ da yin. Wẹ da shi yọ mẹ che dọ ne otọ mu ke ayọn ne bae. Ha. Bha chọ na bhe ifide nọnsẹ, okhuo ẹbho ro sukpa fide nọ, nu ke gbe Idodẹre nọn obhi ọmhẹn. Bẹ lu ẹ, ẹ? Emhin na wẹ wo. Mẹ bha yọ nu uwa na dọ gbe Idodẹre nọn obhi ọwẹ. Ye han. Mẹ bha yọ nu uwa na dọ gbe Idodẹre nọn obhi ọwẹ. Ẹbho ọmọ da gbe mẹ bhe niẹn lẹ. U yọ ni mẹ che dọ nọ otọ mu ke, amẹ ọ bha wẹ wẹ gbe. Jọ bhe ni wa tobọ dọ nyẹn. Dafo. Ẹdẹ ọghọ. Bu wẹ ta yẹ? Ni imẹ tobọ mẹn jọ bhe ni dọ nyẹn ebai? Mẹ mhọn okhuo bhi uwa. Eh? Mẹ nọn okpia, mẹ ki dọ nyẹn ebai? Osẹnobua, bu wẹ lẹn emhin okhuo ọle mẹ khin. Mẹ da sabọ che jọ bhe ni dọ nyẹn ebai ni. Wẹ mẹ ta ẹ. Ẹdẹ ọghọ. Okhuo mẹn nọn mhọn ose. A hu mẹ, wẹ ya wọ. Wẹ ya, ọne ebai rẹ ja khere, wẹ dọ nyẹn. Eh? Nọn obhi ọmhẹn miẹn bọ le, wẹ. Mẹ bha ho nọ rẹ ẹkẹ ohanmhẹn nọ wẹ. Ẹbe lu khian, wẹ wo. Wẹ ya. Ọ ja bi wẹ ye a, imẹ hanmhan. Uwẹ hẹn a hẹ ẹkẹ ni imẹ rẹ a hẹn an. Wẹ wo wo, chi mẹ da hẹn an. Wẹ ọ hẹ ẹkẹ nu uwẹ rẹ a hẹn an. Ni imẹ je da hẹn an. Egheghe. Ọ ya uwẹ izẹrẹ ọkpa nọ hanmhan. Ikhuo ebhe hanmhan, e ye nyẹn ebai. Wẹ họn, a kere miẹn emhin ghe wẹ bha sabọ na bhe ni dọ yọn deba ẹre. Mẹ de tobọ mẹ dọ nyẹn, mẹ da ho nọn obhi ọmhẹn ohanmhẹn dọ wẹ. Wẹ zẹrẹ nọ hanmhan. Ọmọ wẹ a rẹkpa ovbi ẹ, a rẹkpa egbe, iyẹn lọghọ. Asẹjima rẹkpa egbe mwa, ora rẹkpa emena. Ọmọ wẹ a rẹkpa ovbi ẹ, a rẹkpa egbe, iyẹn lọghọ. Asẹjima rẹkpa egbe mwa, ora rẹkpa emena. Ẹyẹ aghọle sọnnọ sọnnọ, ẹyẹ aghọle bọrhiọvbe o. Asẹjima rẹkpa egbe mwa, ora rẹkpa emena. Ẹyẹ aghọle sọnnọ sọnnọ, ẹyẹ aghọle bọrhiọvbe. Asẹjima rẹkpa egbe mwa, ora rẹkpa emena o. Wẹ yẹrẹ rhan lẹ ọkpa vbe akpokhian, ẹyẹ aghọle bọrhiọvbe o. Asẹjima rẹkpa egbe mwa, ora rẹkpa emena o. Ẹyẹ rẹ ọkpa vbe akpokhian, ẹyẹ aghọ iyọrhiọvbe. Asẹjima rẹkpa egbe mwa, ora rẹkpa emena o. Idodẹre. Ọmọnzokpia, wẹ ra? Mẹ nọ. Ọbokhian. Ọ degbe o? Ọ fure o. Ebai nọnsẹ mẹ mu re. Ee, obulu obhi o. Mẹ họn. Mẹ wẹrẹ yọ ghe, mẹ di rẹ ohanmhẹn nọ wẹ. Ada mẹ ọni, ye hanmhẹn nọnsẹ. Ọ be fure. Ọ wo fure. Ebai. Yọ, wẹ bha yẹ kẹ ebai. Ọyẹ, ọyẹ mhọn mẹ. Mẹ kpẹ akẹrẹ bu na bhe. Ọyẹ dẹ dọ ọni ebai. Obulu obhi o. Mẹ họn. Kpobọ. Dame. Obu anu le. Obulu. Mẹ họn lẹ. Bia. Ọmọnzokpia. Hey, uwẹ mẹ bun gbe bhọ na? Ikata ẹ. Uwẹ mẹ bu mi mu ọne ebai na? Uwẹ mẹ bia bu bhọne ebai na nya? Uwẹ mẹ bia? Ẹ? Obhi o, obulu. Unu wawa ẹ. Yẹ mẹ sẹ, yọ unu wawa ẹ. Wẹ lọ ya bia mẹ le, mẹ rẹ dọ nyẹn ọne ebai ni. Ẹ? Wẹ lọ ya bia mẹ, mẹ ya yọ, i bha ho nu rẹ ohanmhẹn nọ wẹ. Mẹ nọ na bhe di mẹ da sabọ nyẹn ebai, ebai mẹ mọ nyẹn ni khẹ. Mẹ ka nyẹn ebai zẹ ya? Ẹ? Mẹ ka nyẹn ebai zẹ ya? Mẹ nyẹn ọne ebai na, mẹ da mẹ mu jẹ, mẹ bha ho nu wẹ rẹ ohanmhẹn dọ wẹ. Ye, ifuẹkẹ nẹ dẹ ni yọ, ifuẹkẹ nọnsi mẹ, ọ da gbe mẹ. Obhi, obulu. Ọkpa ki nọ mẹ gha lọ ọne ebai na, ọ di khi mẹ bi. Na de khi ẹ bi. Ọ mẹ. Wẹ yu mẹ ribhọ, ẹmhọn Osa da ribhọ, ọ wẹ de Osa di rhọ ndo wẹ. Eye. Ọ di Osa di rhọ ndo wẹ. Eye, mẹ ma sẹ le ebai nẹ dẹrẹ, wẹ wo wo. Wo wo. Ọmọnzokpia. Mẹ da sabọ lọ ọna. Mẹ da sabọ lọ ọna. Eye, obhi o. Mẹ da sabọ le. Wo wo. Emhin ribhọ, eye, mẹ mhọn iba bẹ bhe ni da mu yẹn. Mẹ tobọ mẹ rẹ te nyẹn ọne ebai, da wẹ le. Ya mẹ wẹ dale. Ẹ? Wa fo, wa mẹ, wa lọ wẹ. Ọmọnzokpia wo wo. Ọmọnzokpia. Ọmọnzokpia. Ẹchẹchẹ mẹ. Ọmọnzokpia. Ye ẹchẹchẹ mẹ. Unu lọjọ. Ọmọnzokpia. Obhi o. Ọmọnzokpia. Ọmọnzokpia. Ọmọnzo, Ọmọnzo, Ọmọnzokpia. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Arua. Ibian mi. Ama zo kpẹ a. Obhio. Arua. Obhiaha. Uru Idodẹre ra. Ju wẹ sa. Jonathan dọ. Uwẹ. Arua. Inu na ru wa re. Ra da gho soso. Obhiaha. Uwa nọ sẹ jẹ ja. Mẹ vae ji mẹ da dọ miẹ ọ. Ee, ishi. Ọ tọ họn nọ ebi mẹ ta, wẹ ji mẹ da dọ miẹ ọ. Oti. Bye. Okay. No. No, no. Jabi dagbare, na shan, azẹ bu mẹ chi vẹ. Na shan, na shan, na shan, na shan. Ọrẹ ata. Obhio, ara. Ọnegbe. Mẹ ta bhe ghe bha dagbare. Ọnuwa. Awo fo. Mẹ rẹ yọ mẹ dọ miẹ. Uwẹ miẹ mẹ. Ẹmọ yi. Iye wọn ri, ọ ku ẹti o. Okhuo mẹ ọ dagbare Ọshẹnki, Ọshẹnki. Do tua. O, obu, obu. Obhio, wo wo o, mẹ la bhi emi, mẹ guan igho ni mẹ rẹ yo ẹki, na rẹ lu emi eso eso bhi uwa, ọni zẹ mẹ da vae. Eka wẹ guanọ? Ẹkpisẹn, ẹkpisẹn mẹ guanọ. Ẹkpisẹn? Ehe, obhio. Idodẹre. Ah! Wẹ dagbo sẹ ye fi de nọ. Wẹ de guan ẹkpisẹn ba, ẹkpisẹn ba sẹ nọ. Ebe nọ, mẹ de re ẹkpigbe nian, họn. So obhio, obu. Uwa ẹ jẹ ja Idodẹre. Obhiaha, obo shan wẹ nẹ ki vae. Oya nọ sẹ, ju ka je mẹ. Idodẹre, ye lu de uwa nọ sẹ a. Wẹ wa ki vare na bha mẹ, wẹ vare na ri igho. Ọ ki igho, e bae. Idodẹre, de uwa nọ sẹ a. Unu i jẹ riọ bhi egbe, unu i jẹ koko, bu wẹ ta nọ, ẹdẹdẹ wẹ ki họn mi ghe, mẹ bi obhio mẹ ta ọ, wẹ ki dagbe gu san fiọ bhi ẹkiọ, ẹchẹ dije, unu, bhe mẹ ta yẹ, ẹchẹ lu pẹn, mẹ a tie hunu ebe dan ni, ki sua mu egbe uwa. Oghe mẹ be bha e bia imẹ, oghe mẹ bha e, wẹ mọn okhuo bi ọmọn wẹ da gbele oghe o, Idodẹre de uwa nọ sẹ a. Ẹdẹ ghọghọ, ẹdẹ ghọghọ. Udafo, wẹ họn ni mẹ ta na? Wẹ họn? Wẹ mẹ de ghọghọ. Emi sẹ wọn mọ rẹ. Unu ẹ jẹ. Mẹ ka ni ẹdẹ wẹ ka ta ni mọ papa papa papa. Obhio mẹ wẹ di rọ neta o. Obhio mẹ wẹ di rọ neta o. Ẹ je na bhe kọ wa mẹ kue tẹlua. Ẹ je mẹ wẹ na bhe kọ wa. Na wa. Ya je hunu mọ sẹ ko ko. Iki gbọgbọ ya. Di mẹ je hunu ẹ. Idodẹre. Obhio. Ọni mẹ. Ọni mẹ obhio. Jọ khọrọ họn. Ẹ kpogbo gbe gbe. Wẹ re ikhuo, ne ikhuo ne ta bọ khuẹ pa pa pa. Bọ khuẹ ta nọ. Ẹ fi ehọ ẹvọ o. Eye. Wa lẹ bọta. Wa lẹ bọta. Ẹ wa lẹ bọta. Ebe da sunu. Ji mẹ na kọ a mẹ ri ọ nigho jẹ o. Họn. Obu obhio, sẹ ọgha rẹ kpa e. Yeah, yeah, yeah. Idodẹre. Mẹ vare, wẹ na sẹ mẹ yọ ẹkpigbe nian. Kpaki nọ, mẹ rọ chẹn ẹkpoje. Ii, obhio, ọ bun gbe. Ọ wa bun gbe. Ii, mẹ ka yọ mẹ guan ẹkpisẹn. Wẹ da yọ wẹ di ri ẹkpigbe mẹ, wẹ gbe yọ ẹkpoje, eye, ọ bun gbe, ọ bun gbe. Ọ wa bun gbe? Bọ khẹrẹ bun gbe ye? Idodẹre ọkpa ma khin. Emi nọ si mẹ, emi nọ sẹsẹ, ne igho mẹ. Igho nọ sẹsẹ ye nọ. Obu obhio, sẹ ọgha rẹ kpa e. Ma do ashan. Ọmẹ, ju mẹ so ba oshan. Eye, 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 eye. Dọ de ba okhuo ẹ, bhe kọ wa. Mẹ mọn bi mẹ, ọni mẹ ta ma, wa wo wo. Wẹ da ghe, ebre, okhuo mẹ a lu yan. Ẹzẹ de a fi họ. Ii, ọni i yi emi soso. Ebo rẹ rẹ ta. Obọ gba nọ khọ fie wa. Wẹ lẹ mẹ, wẹ lẹ mẹ. Mẹ mama khọ kẹ gbe. Obu. Obu. Ọmẹ o. Ni mẹ to kere obu. Mẹ họn obu. Ọmẹ. Obu obhio. Mẹ họn, mẹ họn. Wa ki bu e. Obu, obu. Ọmẹ o. Ẹdẹghọghọ. Ẹdẹghọghọ. Ba chọ ni bhọ bha rre wẹ dọ bha rre bhọ yi? Idodẹrẹ wẹ di rọ do a neta osakan sakan. Ye hẹ, Ẹdẹghọghọ. O fẹ ma mu rhi bha gbe kọ. Oghe mẹ be bha. Ye han. Oghe mẹ bha. Ọ ye ma ta mẹ ta. So ghe wẹ bha. Ye ma ta wẹ ta. Ọ ji mẹ ne ta o. Wẹ mẹ la na ria khian. Ẹ che ji mẹ che họn. Wẹ di rọ ni Idodẹrẹ ta. Lie. Mẹ ki họn. A ki yọ wẹ bi Idodẹrẹ mu cha. Wẹ nọ gba unu. Wẹ mẹ tama yẹ. Wẹ sabọ. Ne mẹ ta osakan sakan. Beji uwẹ mẹ. Kpaki nọ, wẹ daghe Idodẹrẹ, nọn obhi ọmẹ. Ẹ ji mẹ che họn. Wẹ nọ ta o. Wẹ mẹ ta yẹ. Ebi mẹ van, mu fia. Ọkpa ki nọ ne emhi rẹ kẹ khọ mẹ. Ọ wa ki va ebhe na bhe ba, ọ va ebhe na bha mẹ. Ọ ki ya mẹ igho. Agbọn nọ si Idodẹrẹ wẹ dọ yin bhe na. Ẹdẹ o, mẹ mọ mẹ o mẹ ni ẹta. Ọkpa ki nọ, rhọbọ sudu nọ sẹ wẹ a viẹ hẹ yọ e. Ọ nọ tama mẹ o mẹ ni ẹta na. Iyọ eva da. Mẹ viẹ, ehọ eva sha họn ọta na uwẹ a tama. Ẹdẹ o, ẹ ma ta wẹ ta. Ọmẹ, wẹ daghe Idodẹrẹ. Idodẹrẹ ne uwẹ nẹ ta osakan sakan nẹ. Idodẹrẹ ne uwẹ a nẹ ta oriri gbe ko fi muẹ. Ọle tie mẹ va agbọn, ẹghẹ nọ ya mẹ rha ashẹ vọ ọna. Ọle sẹ mẹ ri agbọn wẹ sẹ. Ọ na sẹ mẹ da unu wẹ, nuwẹ ne Idodẹ mẹ ta o. Beji uwẹ miẹn. Ẹna u ye mẹ. Idodẹ, ọmọ ta wẹ ọ tama na. Ro mu mẹ elo kuere runde. Elo mẹ ba, ọ sẹ, ro mu mẹ elo kuere, wo wo. Ọmẹ, ji mẹ tama rẹ. U tama rẹ nọ sẹ. Beji uwẹ wo rẹ tọ khọe ma rẹn iyan, iyan da wo mẹ nẹ. Wẹ fi ọ ẹghe yan. Sade ọni ọsọma rhuẹ elo ni, ọle wẹ ki bọ. Bọ a ki rẹ ja je yan. Ine, wẹ a lọjọ oja, u ki họn. Awa, Ine. Hẹ, Ine. Mẹ a zẹ do tua nia ghe so, mẹ ki che do gha rria ẹle. Bi mẹ mama daghe bhe egbe ọni uki ni, ọna rhuẹ elo ni nọ mhan nẹ bọ jae. Wẹ daghọle. Ukhumu ọnọkhan ni rẹ muẹ. Ukhumu, Osanobua wẹ obọ akhuẹ mẹ, ọni ukhumu nia te ọria. Isẹ, Ine. Ine, ọ ẹwo ki kpa nọ fo. Ọdọ mẹ da gbe ọkha ima. Wẹ mu ye yere ẹghe nọ mọ zẹ okpia, ẹghe ne ẹyin mọ rẹ sai. Nọ mọ rẹ yu fia ni. Te, Ine. Ọdọ mẹ yọ ọle wo yu fo. Idodẹrẹ. Ebi eni ẹrin, e da miẹ ebe ko lu. Na rẹ miẹ, eni ẹrin da mu afe, e da mu ne ọdọ ni. Uwẹ ọ ki lẹ ebe mi Idodẹrẹ, e da mi Idodẹrẹ elo nọ sọ. Ọ zẹ Idodẹrẹ daghe, ọdọ mẹ da fe. Bati ohoghe. Ududu ohoghe te ọle nọ. Ohoghe. Ine. Ọ sunu na, wẹ a sẹ ka miẹ ọkhẹ. Ẹ o. Ọkhan wẹ wo gene khin. Wẹ mudia fo. Idodẹrẹ. Bejọ ẹwo dia sẹ ni rhiọ nọ rẹ dukia, ọ dia bi e ba robọ mama. Ọle ki wo miẹ afe, ọle da mu ne obhi ọle. Ọle bha mu ne ọle mu ọ bhe egbe ọle, ne obhi ọle gba obọ rẹkhan ikeke. Ọle da mu ne obhi ọle, wẹ sẹ ka miẹ uki nọ sẹ rriọ khẹ. Ine, ọni emhi ni gene wọ mẹ bhe egbe. Ọnọkhan ni Idodẹrẹ, obọ ọle bha sha. Obọ ọle bha sha hie hie. Osanobua bu ikẹre ẹse ọ bhe obọ ọle. Osanobua bu o. Ebi ẹmẹ rẹ huan mẹ, mẹ a tama ọsoso. Ẹdẹghọghọ. Ebi ẹmẹ. Ẹdẹghọghọ. Ọdọ mẹ. Wẹ bha tama ọsoso. Ẹ ma ta mẹ ta. Wẹ bha tama ọsoso. Ba ki rẹ miẹ ye obhi ọmẹ da họn. Bhe obhi ọmẹ ki rẹ lẹn yẹ ghe wẹ tọn nọ ta ni ma. Bọ rẹ họn yẹ? Bọ rẹ họn yẹ? Ọyi mẹ ta ẹ. Ọ ki ta ẹ. Ọyi mẹ ta ẹ. Mẹ a lẹn bia ẹnẹ o, Osanobua lẹn sẹ ma ta mẹ ta mẹ a lẹn. Osanobua lẹn sẹ ma ta wẹ ta. Ẹ họn. Wẹ bha ta. Ọ, ẹ bha gẹ. Ẹdẹghọghọ, Ẹdẹghọghọ. Vuni ẹna. A gene miẹ beji uwẹ ta ẹna, Ẹdẹghọghọ. Ghe wẹ bha mu ne uwẹ tama. Wẹ bha tama ọsoso. Ghe ọsoso ribhọ ne uwẹ tama. Ehọ zẹ vava họn. Ẹdẹghọghọ. Ọni ẹbọ na. Mu mọ wa viẹ o. Ebi ẹmẹ, mẹ hama mi o. Wẹ hama mi? Ọni olo wẹ da ta zẹ ma mẹ. Ọni ọta wẹ. Ẹghọghọ mẹ vẹ, mẹ vẹ wa viẹ o. Mẹ ta ma ta. Ine mẹ ọkpa mẹ tama. Ine mẹ ọkpa mẹ tama. Ẹghọghọ. Ebi ẹmẹ. Ugho rẹ wọn o. Ẹdẹghọghọ. Ẹdẹghọghọ. Ebi ẹmẹ rẹ huan mẹ. Da gbudu je ta, Ẹdẹghọghọ. Wẹ nọ ta unu nọ sẹ a. Wẹ da tama nẹ ghe. Wẹ da tama ọsoso. Wẹ da robọ sudu nọ sẹ. Wẹ da vi ẹlẹ. Ẹdẹghọghọ, wẹ wẹ egbe nọ sẹ ki bho. Ẹdẹghọghọ, Ẹdẹghọghọ, wẹ gbe mia, wẹ gbe, Ẹdẹghọghọ, wẹ gbe mia. Ọta ni mẹ dọ tama Ẹdẹghọghọ. Osanobua bu akhuemhe nẹ. Hey, hey, emhi khọn na. Osanobua bu. Hey, ọ kuẹrẹ yọ. Ọ kuẹrẹ yọ, Ine. Eo, okhuo biẹ. Okhuo biẹ. Iyọnrọn ọmọ kpọkọ. Ọkẹ wọnyi. Ọnọbiọmọ mudia nọmọ, ọrịa zenire. Idodẹrẹ. Idodẹrẹ. Ọmọ ni biẹle ya ghoro na. Ah, okay, oh. Ọmọ ni biẹle ya mudia na o. Ọmọ ni biẹle ya ayu na. Ọnọbiọmọ mudia nọmọ, ọrịa zenire. Ẹ má gbọ́n na igogo. Ẹ má gbọ́n na igogo. Ẹ má gbọ́n na igogo. Ẹ má gbọ́n na igogo náà. Ẹ má gbọ́n na igogo. Ẹ má gbọ́n na igogo. Ẹ má gbọ́n na igogo. Eso le o ha mẹ gbe so. Ẹ má gbọ́n na igogo. Eso miẹn le o ha mẹ gbe so. Ẹ má gbọ́n na igogo. Ẹ má gbọ́n na igogo. Ẹ má gbọ́n na igogo. Ẹ má gbọ́n na igogo náà o. Ẹ má gbọ́n na igogo. Eso viẹ, eso ghọghọ. Ẹ má gbọ́n na igogo. Eso ghọghọ, eso viẹ. Ẹ má gbọ́n na igogo. Ẹ má gbọ́n na igogo. Ẹ má gbọ́n na igogo. Ejaye na, mẹ ye sha yẹn gbe, amami amẹdẹ ara mọ mi khọ a, mẹ ye sha yẹn gbe o. Ejaye na, mẹ ye sha yẹn gbe, amami amẹdẹ ara mọ mi khọ a, mẹ ye sha yẹn gbe o. Ejaye na, mẹ ye sha yẹn gbe, amami amẹdẹ ara mọ mi khọ a, mẹ ye sha yẹn gbe o. Ejaye na, mẹ ye sha yẹn gbe, amami amẹdẹ ara mọ mi khọ a, Idaghe, bhe ji, bhe ji a ki miẹ emwi yan ghe okhuo ẹ biẹre, ọ biẹ ọmọ okpia yan wo. Bhe ji a ru ẹre yẹ, u ki do mu ebi ikpese, ebi ikpese nu mu ji wo khe. A wẹ ọ mirriọ, ke dọdẹ bhi ikpese a ki mu ji wo khe. Ọni ọkpa nọ? Ọkhọ nu rhie bhe, u rhie ayọn ba ẹre, a i nọ ni, ọni eva ni ọre mama nọ. Ye mẹ nọ, imẹ tobọ mẹ imẹ nọ. Igho ri bhọ. Ba, bẹ guanọ ne da miẹn. Wẹ brother sunu ẹ. Wa da tama ibhokhan ba. Imẹ kpataki mẹ tobọ mẹ vade. Mẹ o mẹ re ba ni ibhokhan nọ sivale. Ikpẹdẹ iyan. Hey! A yẹn, a ka sere, a yẹn, a sere, a da, a wẹ, a da fo, a rrie ọwẹ. Hey! Ọrhuẹn mẹn, ọrhuẹn mẹn na, ọrhuẹn mẹn. Gọlẹ, gọlẹ. Ọrhuẹn mẹn na bẹkẹ. Gọlẹ, gọlẹ. Ayọn ni kpẹdẹ a tẹ mọ. Hey! E ka nẹ jẹjẹ, ta lẹ. Ẹhẹn. Wẹ biẹ yan, na kẹrẹ mi ẹkpisẹn yan uje, ọ di sẹ mi. Ẹkpisẹn yan uje. Mẹ mu ehọ kọ bẹ, mẹ tama ghe igho wẹ la sunu ẹn, igho ni mẹ nọ sẹ mẹ nọ. Ọni uwẹ ta ni ọ bha sẹ mẹ dẹ hiẹn bhe a? Ẹ bhẹlẹ, mẹ ki rọ hian koi. Eka, God, ọni ẹkpisẹn yan uje ni nuwẹ ta ni. Mẹ de mu ni ẹkpisẹn yan uje, ẹkpisẹn yan uje, ẹkpisẹn yan uje bhi je gbe. Hey! Ọrhuẹn mẹn na fẹkpẹn. Ọrhuẹn mẹn na fẹkpẹn. Mẹ ho na le ba e. Ọrhuẹn mẹn ni rẹ hio. Mẹ ho na le ba. Ọrhuẹn mẹn na. Ye mẹ ho na le ba. E ba ka le. Ọrhuẹn. Ehe, ọ zẹ a zẹ ni mẹ da vae. I ri bhi egbe nu uwẹ lu mẹn, imẹ ye guanọ, miẹ mẹn, ọkpa ki nọ, imẹ hu ni imẹ a daghe. Eye, na da sẹ bọ ayọ. Wẹ gha da fi egbe dedede, ọ kie eke nọ sẹ lọ eran, ọmọ bhe rre, ọ da mẹn o, ayọ ne ọ bha tama. I da tobọ mẹ, I da tobọ mẹ zẹ na ọmọ nọ zẹ na. Ọ nọ mẹ fo, ọle ka ye di zẹ na, I zẹ na. Osẹnobua obu, ọ mu a he bi nọ ta ọmẹ. I ghe mẹ yan. Ọrhuẹ mẹ. Bẹa. Bẹa. Ehe. Ọrhuẹ mẹ. Ehe. Baba o. Bẹa. Ọrhuẹ mẹ. Baba o, bẹa. Ọrhuẹ mẹ. Agbọn na ighogho. Ẹ ma gbọn na ighogho. Ẹ ma gbọn na ighogho nọ. Ma wọ ta lele na ni sọ nu pa. DJ. Idodẹre. Idodẹre, wẹ ki daghe. Osẹnobua, bu Idodẹre, my mother guan nẹ Idodẹre. Idodẹre, ju mother ye. Eva, mẹ nẹ. Mẹ ni Idodẹre, okhuo yo ẹ. Idodẹre, mẹ nọ ọmọ wo ni nẹ mẹ uwẹ egbe wa da mẹ, a ye miẹn ba rre Idodẹre, fẹ ukpọn mẹ gini yọ. Ọ mẹ da gbe man Idodẹre, wẹ wo rẹ kpa mẹ. Mẹ mọ ovbi o. Mẹ mẹ mọ. Ovbi o ni mẹ mọ, ọ rre nọ mọ ye, ọ ye rhivọ. Mẹ mọ ovbi o. Ọwọ ẹmẹ, Idodẹre, Idodẹre. Osẹnobua, Idodẹre. Igbegia, Igbegia. Osẹnobua, Idodẹre. Idodẹre, wo wo. Hey! Iyọn na gbọna ja. Hey! Ima wo kidale. Idodẹre wo gbọna ja. Idodẹre mu.